เจดีย์ที่วัดดอยน้อย พร้อมเจดีย์โค้งอีกองค์เคียงคู่อยู่ดอย สลับก้อนหินใหญ่น้อย ร้อยเรียงน่าอัศจรรย์ พระธา ตุสีทอง แงนมองฝูงผึ้งทำรัง ช่างมีมนต์ขลัง พลังศักดิ์สิทธิ์บนนั้น กล่าวคำไหว้สากราบสักการะ ขนลุกขนชัน สัมผัสถึงสา ยสัมพันธ์ คงเป็นลูกหลานเคยร่วมสร้างบุญ วัดดอยน้อย อยู่กลางยอดดอยรอยต่อ อำเภอดอยหล่อ เขตติดต่อป่าซางลำพูน เดินทางปลอดภัย จากเชียงใหม่หรือสายลำพูน ยินดีต้อนรับนักบุญ มาร่วมสร้างทานบารมี ตีสามตีสี่ เปิดสถานีฟังตุ๊ลุงยอ ง นักเทศน์เสียงทอง ชื่อเสียงดังก้อง ทั่วฟ้าธานี ตัวจริงเสียงจริง วัดดอยน้อยแม่จามเทวี ต้อนรับญาติโยมที่มีจิตศรัทธา มาร่วมสร้างบุญ วัดดอยน้อย อยู่กลางยอดดอยรอยต่อ อำเภอดอยหล่อ เขตติดต่อป่าซางลำพูน เดินทางปลอดภัย จากเชียงใหม่หรือสายลำพู น ยินดีต้อนรับนักบุญ มาร่วมสร้างทานบารมี ตีสามตีสี่ เปิดสถานีฟังตุ๊ลุงยอง นักเทศน์เสียงทอง ชื่อเสียงดังก้อง ทั่วฟ้า ธานี ตัวจริงเสียงจริง วัดดอยน้อยแม่จามเทวี ต้อนรับญาติโยมที่มีจิตศรัทธา มาร่วมสร้างบุญ วัดพระธาตุดอยน้อยพันปี รสดีแคนตาลูปลำไย กว่างชนเลื่องชื่อลือไกล กลองใหญ่สืบสานประเพณี ตื่นเจ๊าขึ้นมา ยิ้มแย้มแจ่มใส ทุกข์โศกโรคภัยหายไปหมดสิ้น ขอความนอบน้อมแด่พระรัตนตรัย อันมีพระพุทธ พระธรรม พระสงฆ์ เป็นสรณะตี้ปึ้ง กราบแนบไตร่ไหว้สาถวายความเคารพ มายังครูบาอาจารย์ พระมหาเถรานุเถระ ต้านเจ้าคณะพระสังฆาธิการ พระภิกษุสามเณรเจ้าจุ๊ตนจุ๊องค์ กู้วัดวาอาราม พร้อมเถิงสำนักตี้พักสงฆ์ตวย ขอความเจริญในธรรม เจริญปอน มายังบรรดาป้อออกแม่ออก ศรัทธา สาธุชน นักศีลนักบุญตังหลายเนาะ บ่ว่าจะเป๋นป้อหลวงแม่หลวง ป้อลุงแม่ป้า ปี้ป้าน้า อาวอา ศรัทธาตีนจองห้องวัด เฒ่าแก่หนุ่มก๋ำ จายหญิงตังหลาย อันเป๋นกิลานุปัฏฐากสันนิบาตตานเข่า ตื่นมาเมื่อเจ๊าก็หมุนคลื่นมาฟังรายการ เนาะ รายการนี้เป๋นรายการแรกเนาะ ตี้มาแบบสดๆ มาโตปิ๋นๆ นะ บอกเวลาวันที่ได้ เปิ้นเลยตั้งจื้อว่ารายการนี้จื้อว่ารายการสัพเพเหระปกิณกะ ค่อนรุ่งใก้แจ้ง รายการเสียงธรรมแสงทอ งนะ ดำเนินรายการบริหารเวลาโดยต๋นโตแห่งอาตมาภาพเกล้ากระผม ตุ๊ลุงนันท์ ชัยวัฒน์ นาคเสโน จากวัดพระธาตุดอยน้อย ตำบลดอยหล่อ อำเภอดอยหล่อ จังหวัดเจียงใหม่ ก็มาปบมาปะกั๋นกับป้อออกศรัทธาสามเจ๊าตวยกั๋นเนาะ วันพฤหัส วันศุกร์ วันเสาร์นะ สามเจ๊า ก็ฟังกั๋นไป นำเอาน้ำธรรมกำสอน บรดกธรรมพ่องนะ ค้นคว้าทำก๋านบ้าน เอาชาดกนิยายธรรมพ่อง นิทานธรรมพ่อง เอ๊ะกะ มาเล่าสู่จู๊กั๋นฟังเนาะ ศรัทธา ไปว่าตุ๊ลุงมาสั่งมาสอนเนาะ ก็กึ๊ดว่าอั้นมาจังโขดจังเกตหื้อกั๋น เอามาเป๋นคู่เป๋นเกียมเผิน คนตี้เปิ้นหลับเดิ๊กหรือว่าตื่นมาเจ๊าเนาะ ก็ฟังตั้งแต่เพลงมาแล้วเนาะ เพลงบ่าเก่าโบราณ เมื่อว่าเถิงเวลา 3 โมง ตุ๊ลุงก็มาเข้ารายการ แผ่ผายขยายเสียงไปหลายคลื่นเนาะ เมืองป๊าว เมืองฝาง เจียงแสน เจียงฮาย ผดแผวแม่แจ่ม แต่ก่อนอื่นนั้นตุ๊ลุงจะเอิ้นเอ่ยไปตังสถานีวิทยุเนาะ ตุ๊ลุงก็เปื้อความเป๋นสิริมงคล จะสวดมนต์กั๋นเนาะ ไหว้พระสวดมนต์ก่อน เปื้อความเป๋นสิริ เป๋นมังคละ เป๋นมงคล กับต๋น กับโต กับครอบ กับครัว ลูกหลานต้านเต้าเนาะ ขจัดเสนียดจัญไร อันฮ้ายอันขาด หนีไก๋แสนโยชน์แสนวา นำปาสิ่งตี้เป๋นมงคลเข้าคุ้มเข้าหอเข้าเฮือนมาเนาะ เอาละเนาะ ตุ๊ลุงจะไหว้พระก่อนเนาะ อะระหัง สัมมาสัมพุทโธ ภะคะวา พุทธัง ภะคะวันตัง อะภิวาเทมิ สวากขาโต ภะคะวะตา ธัมโม ธัมมัง นะมัสสามิ สุ ปะฏิปันโน ภะคะวะโต สาวะกะสังโฆ สังฆัง นะมามิ นะโม ตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโม ตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโม ตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ อิติปิ โส ภะคะวา อะระหัง สัมมาสัมพุทโธ วิชชาจะระณะสัมปันโน สุคะโต โลกะวิ ทู อะนุตตะโร ปุริสะทัมมะสาระถิ สัตถา เทวะมะนุสสานัง พุทโธ ภะคะวาติ สวากขาโต ภะคะวะตา ธัมโม สันทิฏฐิโก อะกาลิโก เอหิปัสสิโก โอปะนะยิโก ปัจจัตตัง เวทิตัพโพ วิญญูหีติ สุปะฏิปันโน ภะคะวะโต สาวะกะสังโฆ อุชุปะฏิปันโน ภะคะวะโต สาวะกะสังโฆ ญายะปะฏิปันโน ภะคะวะโต สาวะกะสังโฆ สามีจิปะฏิปันโน ภะคะวะโต สาวะกะสังโฆ ยะทิทัง จัตตาริ ปุริสะยุคานิ aṭṭha purisapuggalā, esa bhagavato sāvakasaṅgho, āhuneyyo pāhuneyyo dakkhiṇeyyo añjalikaraṇīyo anuttaraṃ puññakkhettaṃ lokassāti. Jayanto bodhiyā mūle sakyānaṃ nandivaḍḍhano, evaṃ tvaṃ vijayo hohi jayassu jayamaṅgale, aparājitapallaṅke sīse paṭhavipokkhare abhiseke sabbabuddhānaṃ aggappatto pamodati. Sunakkhattaṃ sumaṅgalaṃ supabhātaṃ suhuṭṭhitaṃ, sukhaṇo sumuhutto ca suyiṭṭhaṃ brahmacārisu. Padakkhiṇaṃ kāyakammaṃ vācākammaṃ padakkhiṇaṃ, padakkhiṇaṃ manokammaṃ paṇidhī te padakkhiṇā. Padakkhiṇāni katvāna labhantatthe padakkhiṇe. Sabbītiyo vivajjantu, sabbarogo vinassatu, mā te bhavatvantarāyo, sukhī dīghāyuko bhava. Abhivādanasīlissa niccaṃ vuḍḍhāpacāyino, cattāro dhammā vaḍḍhanti, āyu vaṇṇo sukhaṃ balaṃ. เอาแล้ว ศรัทธาญาติโยมตังหลาย ตุ๊ลุงก็ปิ๊นเก๊าปิ๊นโหนำสวดมนต์ไปปิ๊นตี้เรียบร้อย ก็ขอคุณพระติตะไลรัตนผ่านแผ้ว พระแก้วเจ้าตังสามประการเนาะ จงได้ดลบันดาลมาปกป้องคุ้มครองฮักษา ครูบาอาจารย์ พระมหาเถรานุเถระ เจ้าคณะพระสังฆาธิการ พระสงฆ์องค์สามเณรเจ้า อยู่กับวัดกับวา มีสง่าราศี งอกงามไพบูลย์ในพระพุทธศาสนา เผยแผ่สัจธรรมคำสอนขององค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้านะ ปิ๊นเน่อนาบุญศรัทธา ได้สักการะปูจากราบไหว้ ยึดเหนี่ยวจิตใจ ปอออกแม่ออกศรัทธาเน่อ วันนี้เปิ้นมาตานขันข้าวก็ เอวังโหตุ มาแน่นใจ ศรัทธาก็เหมือนกันเน่อ ปอหลวงแม่หลวง ปอออกแม่ออกเนาะ มีสุขภาพพลานามัยสมบูรณ์แข็งแรงเน่อ วันนี้ก็ยิ้มแย้มแจ่มใส วันพญาวันนะศรัทธาเนาะ มีความสุขกายสบายใจ ทำบุญกัน แล้วก็กำเดียวก่อน ตุ๊ลุงจะได้เอิ้นเอ่ยไปตังสถานีก่อน เดี๋ยวจะลืม มันขี้ลืมนะตุ๊ลุงอะ สัญญาไม่แน่นอน ขอบคุณตังสถานีวิทยุตี้เปิ้นอยู่ วิทยุในเครือข่ายตี้เปิ้นฮับสัญญาณรายการธรรมะภาคช่วงตอน ตี 3 ถึง 5 โมงเนาะ ก็มีเก้าสถานีดังต่อไปนี้นะ ขอบคุณสถานีวิทยุเพื่อการศึกษาศาสนาและวัฒนธรรม วัดฝายหินเน่อ ตำบลสุเตป อำเภอเมืองเชียงใหม่ FM 104.50 เมกะเฮิรตซ์ โดยเมตตาบารมีธรรมอาจารย์ท่านพระครูสมุห์วิสุวัฒน์ วรกิจโจ องคลุงในเมือง ฟังกันแต่เพลงมาแล้วนะ ตั้งแต่ตุ๊ลุงทองมาแล้ว ขอบคุณสถานีวิทยุคณะสงฆ์อำเภอฝาง ตั้งอยู่ตี้วัดพระบาทอุดมน้ำบ่อซาววา สำนักวิปัสสนานะ FM 100.25 เมกะเฮิรตซ์ โดยเมตตาบารมีธรรม หลวงพ่อท่านพระครูสุจิตานุรักษ์ ด็อกเตอร์ หลวงพ่อใหญ่เฮาเนาะ เจ้าคณะอำเภอฝาง ขอบคุณตุ๊ปี้เจริญ โชติธัมโม ตุ๊ปี้อมรเทพ อุปสันโตเนอะ แม่พระเจ้าหน้าที่ลิงก์สัญญาณไปปิ๊นตี้เรียบร้อย พี่น้องเมืองฝาง แม่อาย ไชยปราการ ฟังครอบคลุมกันหมดเนอะ ขอบคุณสถานีวิทยุแดนดินถิ่นล้านนา ตั้งอยู่ที่บ้านโฮงโง ตำบลน้ำบ่อโลง อำเภอสันป่าตอง FM 103.50 เมกะเฮิรตซ์เนอะ โดยคุณรุจิสมบัติ เงาคำนะ ขอบคุณสถานีวิทยุคลื่นธรรมะของชุมชนวัดห้วยตองสัก ตำบลข่วงเปา อำเภอจอมทอง FM 98.75 เมกะเฮิรตซ์ โดยเมตตาบารมีธรรมอาจารย์พระครูวาปีวรมณิตเนาะ เจ้าอาวาสวัดห้วยตองสัก ขอบคุณท่านพระอาจารย์ชวลิต ชัยวังโส ลิงก์สัญญาณไป ปี้น้องตังโซนใต้ก็ฟังตั้งแต่เพลงตี 2 มาแล้วเนาะ ฟังกันเพลงโบราณบ่าเก่านะ ขอบคุณสถานีวิทยุมนต์เสียงธรรมจากอำเภอแม่แจ่มเนอะ วัดบุปผาราม FM 106.25 เมกะเฮิรตซ์ โดยเมตตาบารมีธรรมอาจารย์หลวงพ่อพระครูมงคลวิสิทธิ์ หลวงพ่อเจ้าคณะอำเภอแม่แจ่มเนอะ หลวงพ่อใหญ่เฮา ขอบคุณท่านพระปลัดอุทัย ตึงสองอุทัยโดย ก็ขอบคุณสถานีวิทยุเน็กเนวเรดิโอ FM 96.75 เมกะเฮิรตซ์ ตั้งอยู่ที่บ้านโจง ตำบลทุ่งกว๋าว ห้างหุ้นส่วนจำกัดอนุสรณ์เรดิโอ อำเภอเมืองปาน จังหวัดลำปาง ขอขอบคุณสถานีวิทยุคลื่นธรรม ชุมชนคนเหนือเขื่อนนะ ตั้งอยู่ที่บ้านดงดำ อำเภอฮอด จังหวัดเชียงใหม่ FM 90.75 เมกะเฮิรตซ์เนอะ ขอบคุณสถานีวิทยุเพื่อการศึกษาและพัฒนาอาชีพ R Radio Network FM 103.00 เมกะเฮิรตซ์ อำเภอเมือง จังหวัดลำปาง โดยคุณอนุพงษ์ ตาจีนะ สถานีที่ 9 สุดท้าย ขอบคุณสถานีวิทยุ R Radio Network FM 99.50 เมกะเฮิรตซ์ วิทยาลัยเทคโนโลยีเพื่อการจัดการ กฟผ. แม่เมาะ ลำปางเนอะนะ แล้วก็ขอบคุณสถานีวัดบุญญาวาสโดยเนอะเนาะ ตังลำปางนะ ฟังกัน ขอบคุณสถานีน่านฟ้าเรดิโอ คุณลุงนิรันดร์ ปันดอนตอง FM 100.25 เมกะเฮิรตซ์ ตังบ้านป่าแดดนะ บ้านแม่โนนครับผมเนอะ เอามาปะกันวันนี้เนอะ ศรัทธาญาติโยมทั้งหลาย ก็ตรงกับวันที่ 15 เมษายน วันนี้เป็นวันดีเนอะ วันพญาวัน เปิ้นจะเฮียนกะท่องกะถากันก็วันนี้แล้ว ศรัทธา วันนี้แหละเป็นวันพญา แต่แก่วันทั้งหลาย 250 โอ้โห 300 กะ กี่วันเนี่ย ได้ปีอ่ะ วันนี้เนี่ยเป็นวันดีนะ ศรัทธาเนาะ วันนี้ตุ๊ลุงถือว่าวันดี ตุ๊ลุงจะเทศน์ธรรมสาลาการิวิจจสูตรนะ จะสืบโหราจะต๋าหื้อกับปอออกแม่ออก ศรัทธาเนอะ เป็นอันวันพญาวัน ก็เดี๋ยวเฮาก็จะได้ไปวัดไปวากัน ไปตานจ้อตานตุง กองเจติยะ กองเจดีย์ทรายวาลุกะ ตานถาดลุ่มเนอะ วันนี้นะ ตานขันข้าวขันน้ำ ไปหาญาติกาบรรพบุรุษเฮา ผีต๋ายเก่าเน่าเมิน ปู่ย่าตาทวด ศรัทธาเจื้อก่อ คนตี้ต๋ายไปนั่นนะ ปี้น้องเฮานะ นักเหลือปี้น้องเฮาตี้ยังอยู่นะ ปู่ย่าตาทวดเนี่ย เฮาเกิดต๋าย เกิดต๋ายมากี่เจ้นกี่จาติ เฮาบ่ฮู้เนาะ บางจาติเฮาก็เกิดมาเป๋นสัตว์ติรัจฉาน เนี่ย ในธรรมเปิ้นว่าโด อย่างหมาปู้น่ะ ก่อนแม่ญิงเปิ้นจะเตะมันจะข้ามเนาะ เปิ้นถือว่าอาจจะเป๋นปอเป๋นแม่เฮา มาเกิดเป๋นสัตว์ติรัจฉานเนี่ย เนี่ย ศรัทธา ฉะนั้นก็ศรัทธาญาติโยมทั้งหลายก็ตั้งอกตั้งใจ วันนี้เป๋นวันพญาวันเนอะ ยิ้มแย้มแจ่มใส ก็เดี๋ยวตุ๊ลุงจะ สืบชะต๋าหื้อเนาะ จะเทศน์ธรรมสืบชะต๋าหื้อนะ แล้วก็จะเล่านิทองนิทาน บางจาติเฮาก็เกิดมาเป๋นสัตว์ติรัจฉาน เปิ้นเรียกว่าทำการบ้านมาเนาะ ทำการบ้านมาเป๋นตี้เรียบร้อย ศรัทธาญาติโยมทั้งหลาย แดนดินถิ่นล้านนาก็มีกะเพลงเนอะ เป๋นหยังเนาะ ก็ฟังกัน ฟังระบบออนไลน์ ระบบอินเทอร์เน็ตหยังก็ว่ากันไปเนาะ วันนี้ก็มีเจ้าภาพอยู่ ก็เดี๋ยวก่อน ก่อนจะถึงเทศน์ธรรมเนี่ย ตุ๊ลุงก็มีนิทานก้อมไว้หน่อยนึงก่อนเนาะ ศรัทธาเนาะ เรียกน้ำย่อยก่อน วันนี้นี่ก็เอาพอให้พอดีเนอะ ไอ้อือ อันนี้เป๋นนิทานเรื่องไอ้อือนะ ก็คือสุราเป็นเหตุนี่ จะเป๋นจะใด ศรัทธาญาติโยมทั้งหลาย สุรานี่มันเป็นเหล้า เป็นน้ำอมฤตของพระฤาษีดู พระฤาษีเปิ้นเอาข้าวไปตากแห้งก็เอาขิง เอาข่า เอาหยังกะ นกมาคาบไปไว้ที่โคนไม้เนาะ มันหลายอย่างสะสมเป็นแป้งเหล้านี่ เอาข้าวกัน ฝนตกมาก็มันหมัก มันหมมอะเนาะ ปุทโธ อย่างจั้นเลิศเลยนี่ ทีลิงไปกินก็เมาอะ ปุทโธ ติ่นติ่นโหนโหนโยนโยนนี่เนาะ นกก็กิน หยังก็กิน ปุทโธ น้ำอมฤตตัวนี้ อันนี้ลองฟังผ่อนะ ศรัทธาเนอะ สุราปานชาดกนี่ สุราเป็นเหตุเป็นจะใด ลองฟังก็เดี๋ยวจะเตศธรรมนะ ตุ๊ลุงลืมหยังก็หาเนาะ ลืมหยัง อ๋อ สูตรมนต์ก็สูตรไปแล้วเหรอ รายชื่อรายนามของสถานีก็ว่าไปแล้วนะ อ่ะ ตอนนี้ไปฟังเนอะ สุราเป็นเหตุ ณ โฆสิตารามนะ นี่ก็คือเมืองโกสัมพี พระพุทธเจ้าได้ตรัสชาดกเรื่องนี้ เพื่อแสดงหื้อหันโทษในน้ำเมานะ และก็ตั้งกฎว่าภิกษุรูปใดถ้าฉันน้ำเมา ภิกษุนั้นก็ต้องโทษปา จิตตีย์ นี่ เป็นอาบัติข้อหนึ่งเนาะ ปาจิตตีย์ ดังพระสาคตะดื่มน้ำเมาเพื่อฉลองปราบพญานาคสำเร็จ นี่ ปราบพญานาคสำเร็จก็กินเล่งกัน ก็เอาไอ้อือมาให้กันนะ อ้าว ก็มีใจความว่าอย่างอี้นะเรื่องนี้นะ ในอดีตกาล ในอดีตชาตินี่ พระตถาคตของเฮานี่เสวยพระชาติเป็นดาบส เป็นดาบสก็คือเป็นพระฤาษีนะ บำเพ็ญบารมี จนมีฌานได้ฌานอันแก่กล้าเนอะ สามารถเหาะเหินเดินอากาศได้ ต่อมาพระราชา พญาเจ้าเมืองผ่านมา หันเข้าก็ โอ้ หันจริยาวัตรอันงดงาม ก็จึงเลื่อมใสเนาะ ก็ไปนิมนต์พระดาบสพระฤาษีนะ เอาอย่างนี้ดีกว่า พระดาบสพระฤาษี โอ้ เด้อ มันไกลอยู่ทางแพะทางป่า ในป่าหิมพานต์มันไกลนะ ขอนิมนต์พระฤาษีดาบสนี่นะ ไปจำวัสสาที่พระราชอุทยาน แน่ ใกล้เมืองเนอะ ก็จะได้มาส่งข้าว สร้างข้าวจังหันง่าย ไปบิณฑบาตก็ใกล้บ้านใกล้เมืองโตยกันเนาะ ก็พระฤาษีดาบสก็มาตามที่พญาเจ้าเมืองบอก ก็มาตั้งกลดตั้งหลักปักฐานอยู่ที่สวนอุทยาน อยู่มาหันวันหนึ่งเนี่ย พระเจ้าพรหมทัตพญาเจ้าเมืองเนี่ยนะ พระเจ้าพรหมทัตพญาเจ้าเมืองนี่ก็ได้สุราอันรสเลิศว่ะ นี่ หมักไว้ 3 ปี๋กันนะ จึงอยากจะหื้อพระฤาษีลิ้มลอง แฮ่ หาสังเยมได้นี่ พระฤาษีมาลิ้มลอง เอาละ เอาจุนแก้วกันสักหน่อยนะ พระฤาษี เอาเหียหน่อย แต่ทันใดนั้นเอง สุราเข้าปากแล้ว ไปเป็นแถมอย่างหนึ่งแล้ว สุราไอ้อือเข้าท้องเข้าปากแล้วเนี่ย พระฤาษีก็ขาดสติเนอะ เพราะฤทธิ์อมฤตเนาะ เพราะฤทธิ์น้ำอมฤต ฤทธิ์สุรา พระฤาษีก็ขาดสติ ลุกขึ้นมาไค่โหคะคะว่ะ มันถูกใจอย่างเงี้ยเนาะ ไค่โหคะคะ แล้วก็ติ่นรำว่ะ กิริยาอันบ่งาม ติ่นติ่นโหนโหนรำรำว่ะ ตบมือตบผาบมีหั้นหมด มันใส่อือแล้วเนาะ โอ้ มันเป็นอย่างอี้เลยนะ มันโมนนี่นะ พระฤาษีติ่นติ่นโหนโหนโยนโยน ฮ้องเพลงอย่างนี้ว่ะ ติ่นระบำอ่ะ ไค่โหคะคะ ถึงไหนอ่ะ เดี๋ยว ติ่นรำ กิริยาอันบ่เกยทำก็ทำมาทั้งหมดสิ้น เนี่ย ปึงเปิ้นว่าแต๊ดูหลง อันเหล้าเนี่ยนะ หดต่อ ต่อโต้งนะ ศรัทธาเนาะ บางคนเนี่ยมันอุ่มจ๋านะ ปุทโธ มาจิตตาผมแผลบอ่ะ ใส่อือไปหน่อย ปุทโธ อู้นี่ ปุทโธ แล้วแป๊ดเด้อ หักไม้ตัวบ่มแตน เนี่ย เปิ้นว่า เหล้าเอาหดต่อ ต่อมันจะแกล้วลืมตุ๊กแล้วนะ เนาะ กันได้ไหแล้ว กันมันได้ตี้แล้วนะ ขาแม่น้ำลายเนาะ ปุทโธ สั่งมา จดบัญชีฮานี่ แปะมาเรียบ ปุทโธ ตกมันส่างมา กึดผ่อแล้วเหงาสกตก โอ้ เฮาแปะเหล้าเปิ้นเล่ง เข้าเสี้ยงร้อยปายกันนะ เอาแล้ว เป็นกับกึดแล้ว เนี่ย เป็นจะอี้ดูนะ ถึงไหนอ่ะ ก็กิริยาอันเหมาะสม เต้นเต้นโหนโหนโยนโยนเนอะ พระฤาษีน่ะ มันได้ตี้แล้วเนาะ มันออกฤทธิ์แล้วเนาะ ไค่โหคะคะว่ะ พญาเจ้าเมืองก็บ่จักว่าหื้อดอก ผ่อฮานี่ เมื่อว่าได้สติ มันสว่างแล้วเนาะ มันสว่างแล้วเนาะ ปุทโธ ก็มีความละอายเนอะ มีความละอาย บ่กล้าไปสู้หน้าพระราชาแหละตอนนั้นนะ ก็เลยกราบทูลลา ลากลับไปบำเพ็ญฌานที่ป่าหิมพานต์ดังเดิม จบ ศรัทธาญาติโยม ในกาลต่อมา หมู่พระดาบสที่เปิ้นใส่อือนะ ก็คือพุทธบริษัททั้งสี่ ก็คือหมู่เฮาเจ้าข้าทั้งหลายอะ พุทธบริษัททั้งสี่นะ ศรัทธา บางคนก็มัก บางคนก็บ่ใจ่มักดู ก็มันมักนึ่งไหลหากันอะนะ และก็ส่วนดาบสผู้เป็นอาจารย์นั่นก็คือเราตถาคต ข้อคิดเรื่องนี้เปิ้นบอกว่า สุราทำให้เกิดขาดสติ และก็มีความประมาท นี่ ศรัทธา เอามาให้พอดีเนอะ ลุกไกลมานะ ลุกบ้าน ลุกกรุงเทพฯ กรุงนามาแอ่วปะเปิ้นฝูง เอาเหียหน่อยบ่ะ มา เนี่ย ใส่เข้าไปก็กำเดียวก็ เหล้า เหล้าฮาเนี่ย ฮะ บ้านก็บ้านฮาเนี่ย คือมาตีฮาอยู่เนี่ย มันตีฮาดู มันเป็นเหตุดู ก็มันกินแล้วมันไปมันอย่างนะ ศรัทธา เอาละ อันนี้จบไปนะลงเด้อ เอามาเป็นข้อคิดน้ำย่อยมันได้ มีแถมอยู่ ศรัทธา เดี๋ยวก่อน อันนั้นเป็นชาดกในธรรมเนาะ ชาดกในธรรม ก็เดี๋ยวก็ว่าเนาะ เดี๋ยวตุ๊ลุง โอ้ พอครึ่งชั่วโมง ตุ๊ลุงว่าธรรมเมินก่าเนาะ ถ้าว่าธรรมเมินก่าเนอะลงเนอะ จะสืบชะตาลงเนอะ วันนี้เป็นวันพญาวันนะ เปิดไว้หั้นนะ มันจะได้ปัดเคราะห์รดน้ำมนต์ กำเดียวจะปัดเคราะห์รดน้ำนะ แล้วก็ศรัทธาญาติโยม ฟังธรรมไป อันนี้สืบชะตา ชะตาคนเฮาเนี่ยมันมีขึ้น มันมีลงนะ ดวงตกกาดวงขึ้นกาเนี่ย เวลาดวงขึ้นนี่ฉุดกระชากบ่อยู่นะ มันต้องขึ้นทีเดียว กันดวงตกมานี่หมองซอกตอกเนอะ หิบามาก้าบ่ขึ้น บ้านก็จน คนก็จัง ถนนก็ปัง สตางค์ก็หมด รถก็เส เมก็หนี มีหนี้ท่วมโห มีโผ โผก็บ่เอาถ่าน การงานมีทำ เดี๋ยวตุ๊ลุงจะสืบชะตาในเป่งลึ่งเนอะ ศรัทธาเนอะ จะเตศตามเตศธรรม เจริญพรขอบคุณกับเจ้าภาพเนี่ย คุณโยมพี่ยุพิน พี่น้อย หอมมาลา พร้อมด้วยครอบครัวเนอะ ลูกหลาน เปิ้นอยู่บ้านแม่หยวกในเมืองพุ้นนะ หน้าศาลากลางจังหวัดเชียงใหม่ เปิ้นทำบุญย้อนวันเกิดย้อนหลัง 10 เมษาพุ้นเนอะ 10 เมษา ก็ถือว่าจะได้สืบโหราชะตา สารากริวิชาสูตรโตยเนาะ ก็ขอหื้อโยมยุพิน มีสุขภาพพลานามัยสมบูรณ์แข็งแรงเนอะ อยู่ดีมีสุขเนาะ แล้วมีเจ้าภาพโลมอยู่เนี่ย กำเดียวก่อยอ่านเนอะ เจ้าภาพโลมนะ ก็เดี๋ยวตุ๊ลุงเตศธรรมแล้วจะอ่านเจ้าภาพโลมอยู่ ทางซ้าย สีเต ศิลาพร ตาจ่าง แม่เพ็ญ ขาวเตี้ย อันนี้เปิ้นเป็นสะพานบุญ เดี๋ยวจะประกาศแล้ว เอาปอนเกมน้ำหยาดไว้เนอะ แม่เพ็ญเนอะ อ่ะ จะว่าธรรมก่อน ธรรมสารากริวิชาสูตร สืบชะตานะลงเนอะ สืบชะตาก่อน สารากริวิชาสูตรก็ สัก 5 นาที โอ้ หลายแล้วนะ ก็เมินอยู่นะ เอา ฟังไปรับไปนะลงเนอะ นะโม ตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ เอตัง สุตัง ทิปะมันตัง ภะคะวา วิหะ ระติ คิชฌะกูฏัง ปัพพะตัง อะทิระถัง ราชะคะหะ อเสสิ สาธะโว ดูราสัปปุริสะตังหลาย ศรัทธาอันว่าสัพพัญญูพระพุทธเจ้าอยู่ สถิตสำราญอยู่ในดอยคิชฌกูฏ อันมีตี้จิ่มใกล้เมืองราชคหนคร ตี้อันนั้นก็เตศนายังสารากริวิชาสูตรอันนี้ แก่มหาอานันทะเถรเจ้า อันทรงพยาธิโรคาครบถ้วนสองตีว่า ดูราอานันทะ สัมภวาหาพยาธิโรคาบ่ได้นั้นก็ยังมีแก่ต้านอันจะลือ สัมภวา หาพยาธิอันทุกขเวทนานั้นบ่ได้ ก็ยังมีแก่ต้านอันจะลือ รู้ว่าพยาธิโรคาตังหลายฝูงนั้นบ่หยุดหย่อนบ่ผ่อนลงเสียแก่ต้านอันจะลือ โน อะติกกะมันติ รู้ว่าพยาธิโรคา อันเป็นทุกขเวทนานั้นก็ยังบ่หยุดหย่อนผ่อนลงเสียแก่ต้านอันจะลือ รู้ว่าพยาธิโรคาแห่งต้านหากหยุดหย่อนผ่อนลงเสียแก่ต้านอันจะลือ พระพุทธเจ้ากล่าวสันนี้แล้ว อะถะ ในกาละนั้นนะ มหาอานันทะเถรเจ้าจึงขาบไหว้ยังพระพุทธเจ้าว่า ภันเต ภะคะวา ข้าแด่สัพพัญญูพระพุทธเจ้า อาพาธา อันว่าพยาธิอันเดือดเนื้อร้อนใจ เป็นทุกขเวทนาลำบากมากนัก ก็ยังบ่ถอยบ่แควนแก่ข้าแล โส อาพาโธ อันว่าพยาธิอันนั้นนะ ก็ยังบ่หยุดหย่อนบ่ผ่อนลงเสียแก่ข้าจะแล กิริยาอาการอันจักหยุดหย่อนผ่อนลงเสียแห่งพยาธิอันนั้นก็บ่ปรากฏหันมาสักหน่อยแล ว่าอั้นนะ มหาอานันทะเถรเจ้าไหว้พระพุทธเจ้าสันนี้หั้นแล อิมัง สาลากาลิวิจจ สุตตัง พระพุทธเจ้ากล่าวแก่มหาอานันทะว่า ดูราอานันทะ ตวัง อันว่าต้านจุ่งสนามจำจื้อไว้ยังสาลากาลิวิจจสูตรอันนี้หื้อมั่นเตอะ ตวัง อันว่าต้านจุ่งสวาธิ ยายยังสาลากาลิวิจจสูตรอันนี้ อย่าได้ขาดสักวันเตอะ หิ ด้วยมีแท้แล อานันทะ โว โย ตวัง อันว่าต้านจุ่งเรียนเอายังสาลากาลิวิจจสูตรอันนี้ หื้อเป็นคุณแก่ต้านเตอะ ใน เมื่อต้านแลจำไว้หื้อมั่นดังอั้น ก็จักเป็นประโยชนะมากนักแล กันว่าต้านสังวาสสวาธิยายยังสาลากาลิวิจจสูตรอันนี้ไปไจ้ๆ ก็จักได้ป๊นจากยังพยาธิโร คา และภัยยะอันสะดุ้งตกใจ๋กลัว ปอหนังหัวปองสยอง เส้นขนลุกทุกเส้นแต๊ดังอั้น ต้านก็จักมีเตจะฤทธี ผาบแป๊ข้าศึกศัตรูตังมวล ก็โดยอานุภาวะสาลากาลิวิจจสูตรอันนี้จะแล จตุนนัง ปริสานัง ภิกขุหินัง ภิกขุณีนัง อุปาสกะอุปาสิกานัง อัตถายะ สุขายะ หิตา ยะ อานันทะ สัมมาสัมพุทโธ สาลากาลิวิจจสุตตัง เตสิตัง ดูราอานันทะ อันว่าสาลากาลิวิจจสูตรอันพระพุทธเจ้าตังหลายเตสนามาจุ๊พระองค์ อันเป็นกับด้วยประโยชนะอันผะ เสริฐล้ำเลิศยิ่งนัก เพื่อเป็นสุขประโยชนะ เป็นบุญเป็นคุณแก่สัตว์ตังหลายตังสี่จ๋ำพวก คือภิกขุ ภิกขุณี อุปาสกะ อุปาสิกา ในภาวะนี้และก็ภาวะ หน้าอันนานา ตราบต่อเต้าเถิงนิพพานเจ้า อันบ่รู้แก่เฒ่า บ่รู้ต๋ายนั้นแล วิปัสสติ อานันทะ สัมมาสัมพุทธัสสะ อิมัง ธัมมเตสนัง วิจจกรณสุตตัง ภาสิตัง กกุสันทะ ปิ อานันทะ สัมมาสัมพุทโธ อิมัง สาลากาลิวิจจสุตตัง โกณกัมมนัสสะปิ อานันทะ สัมมาสัมพุทธัสสะ อิมัง สาลากาลิวิจจสุตตัง ภาสิตัง มะยัมปิ อานันทะ สัตตาลิมานา เอตวะลาหิ สัมมาสัมพุทธัสสะ อิมัง ธัมมเตสนัง สุตัง อานันโท ดูราอานันทะ อันว่าพระพุทธเจ้า ตนจื้อวิปัสสี อันตรัสรู้ไญยธรรมตังมวลด้วยตนด้วยดี เตียนย่อมเตสนายังสาลากาลิวิจจสูตรอันนี้แก่ปริษัททั้งหลายทุกเมื่อ เพื่อสังคหะบ้านจ่องบ้านเมือง สังคหะหอเรือน ข้าวน้ำเงินคำ ข้าวเปลือกข้าวสาร จ๊างม้างัวควาย ตังหมูหมาเป็ดไก่และคนตังหลาย หื้อได้ป๊นเสียจากภัยยะอันกังวลอันตรายตังมวลแล เมื่อแม้นว่าพระพุทธ เจ้าตนจื้อเวสสะภู ตนเป็นครูแก่โลก ก็ได้ตรัสรู้ยังอริยสัจธรรมตังสี่ คือว่าทุกขสัจ และสมุทัยสัจจะ นิโรธ สัจจะ และมรรคสัจจะนั่นแล เตียนย่อมเตสนายังสาลากาลิวิจจสูตรอันนี้เป็นต้น หื้อได้เถิงยังมรรคผละและสัคคะโมกขธรรม คือว่าเมืองคนเมืองฟ้าและนิพพานเป็นยอดนั่นแล แม้น ว่าพระพุทธเจ้ากกุสันทะตนประเสริฐกว่าโลกทั้งสาม ก็ตรัสรู้ไญยธรรมทั้งมวลด้วยตนด้วยดี หาปุคคละผู้จักมาเผียบเทียมบ่ได้แล พระพุทธเจ้ากกุสันทะตนนั้นเตียนย่อมเต สนายังสาลากาลิวิจจสูตรนี้แล ดูราอานันทะเถร อันว่าแม้นว่าพระพุทธเจ้าโกนาคมนะตนตรัสรู้ไญยธรรมตังหลายและจตุราริย สัจธรรมทั้งสี่ ก็เตสนายังสาลากาลิวิจจสูตรอันนี้ ก็กระทำยังทานศีลภาวนาไปไจ้ๆ ได้เถิงยังโลกุตตรธรรมเจ้าเก้าประก๋านนั้นแล ดูราอานันทะ แม้นว่าพระพุทธเจ้าตนจื้อกัสสปะ เกิดมาเป็นพระในโลกทั้งสาม ก็ตรัสรู้ไญยธรรมตังมวลด้วยตนสิ่งเดียวแล มีทุกขสัจจะ สมุทัยสัจจะ นิโรธสัจจะ รู้ยังโลกทั้งสาม คือว่ากามโลก รูปโลก อรูปโลกนั้น พระพุทธเจ้าตนนั้นก็เตสนายังธรรมสาลากาลิวิจจสูตรอันนี้ เพื่อมุทุกรุณายังหมู่คนและเทวดาอินทาพรหมทั้งหลาย หื้อได้เป็นปัจจัยแก่อัฏฐังคิกมัคคะอันมีองค์แปดจำพวกและโมกขธรรม อันจักนำตนตัวสัตว์ออกจากโอฆะสงสารหื้อได้เถิง ยังนิพพานนั้นแล อานันโท ดูราอานันทะ มยาปิ แม้นว่าตนตัวกูพระตถาคตะได้ตรัสรู้ยังธรรมะตังมวลนะ โดยตนเป็นทวนเสียใน กาลบัดนี้แล กูพระตถาคตะก็เตสนายังธรรมสาลากาลิวิจสูตรอันนี้ เพื่อเป็นคุณแก่คนและเทวดาอินทาพรหมทั้งหลาย และหื้อได้เป็นคุณแก่จตุปริษัททั้งสี่จำพวก ตั้งแรกแต่กาล นี้ไปหน้า ตราบต่อเต้าเสี้ยง 5000 วัสสา เพื่อจักยกเอายังสัตว์ทั้งหลายออกจากโอฆะวัฏฏะสงสารหื้อได้เถิงยังนิพพาน เมืองอันหาเสี้ยนหนามโจรมารบ่ได้ หาชรา มรณาทิธรรมบ่ได้ หาอุปัทวะกังวลอันตรายทั้งหลายบ่ได้ เตียนย่อมมาหาพยาโรคาบ่ได้ และมีจิตใจอันตั้งมั่น และมีวิสารทะอันองอาจในท่ามกลางหมู่ ปริษัททั้งสี่ บ่รู้เข่งขามสังสักอัน ก็ด้วยเตจาธรรมอันนี้จะแล ได้ชื่อว่าธรรมเวทนิยกรรม ปรากฏหันมาต่อหน้าบัดนี้แล แม้นอินทาธิราชตนเป็นเจ้าแก่เทวดาทั้งหลาย เรียนแต่สำนักแห่งกูพระตถาคตะได้แล้ว ก็ยังสังวัธสาธยายไปจุวันบ่ขาดแล อานันทะ ดูราอานันทะ ส่วนอันว่าสาลากาลิวิจสูตรอันนี้ หากได้ยัง อุทุลา ตุทุลา ตัน อุลุลา ตันดุลา มัตถุลา บุพาลา กาลลา ดังนี้ ได้ชื่อว่าสาลากาลิวิจสูตรจะแล ดูราอานันทะ โกจิ ปุคคโล อันว่าปุคคละผู้ใด อันว่าปุคค ละผู้ใด คือว่าเท้าพระยามหากษัตริย์ และเสนาอามาตย์ นักปราชญ์เจ้าอาจารย์ ได้สร้างธรรม ได้เขียนยังธรรมสาลากาลิวิจสูตรอันนี้ อักขระ เอโก อักขระโต วา เต้าแต่อักขระตัวหนึ่งก็ดี ปะทะโต วา แต่บทก็ดี โส ปุคคโล อันว่าปุคคละผู้นั้น ก็บ่ห่อนว่าจักต๋ายโดยสัตว์เดรัจฉานอันเคิงขาบหยาบจ๊า กล้าคะนอง มีต้นว่าจ๊างร้าย ม้าร้าย งัวควายตั๋วร้าย จักเข็บแมงป่องตั๋วร้าย เสือหมีตั๋วร้าย และหอกดาบไม้ค้อนก้อนดิน และทัณฑกรรมอันเกิดแต่เท้าพระยาก็บ่มีแล ด้วยเตจาบุญแห่งสาลากาลิวิจ สูตรหากรักษา เป็นตี้บรรเทาเอาเสียยังพยาธิตังมวลนั้นแล โย ปุคคโล อันว่าปุคคละผู้ใด อันว่าปุคคละผู้นั้นก็จักอยู่สวัสดี ก็บ่มีพยาธิอันใดแล เต้าเว้นไว้แต่กรรมภายหลัง อันหากได้กระทำแก่กันในอเนกชาติอันอ่านนับบ่ได้ เป็นกรรมเป็นเวรแก่กันไปมาไจ้ไจ้ใน วัฏสงสาร อันอ่านหาเก๊าหามูลละบ่ได้ ขยะวยะ เกิดมาแล้วป้อยต๋าย ต๋ายแล้วป้อยเกิดมากระทำร้ายแก่กัน และสัพเพสัง อุปาสกานัง สัพเพสัง อุปาสิกานัง รักขัง ก ตัง ภวิสสติ ดูราอานันทะ ส่วนอันว่าปุคคละตังหลาย ฝูงมีพุทธปาทาน ธรรมปาทาน สังฆปาทาน หื้อเขาอยู่สวัสดี มีลาภ มีเตจา ผาบแพ้ข้าศึกศัตรูตังมวลแล หื้อประกอบไป ด้วยธนปัญญา ต่อเต้าเถิงนิพพานนั้นแล หุบนาหุตตสันตสัง รักขัง กตัง ภวิสสติ ปัตตสันตสัง รักขัง กตัง ภวิสสติ นรโสสันตสัง รักขัง กตัง ภวิสสติ นาคา นาสันตสัง รักขัง กตัง ภวิสสติ นาคายาสันตสัง รักขัง กตัง ภวิสสติ ตถา อุตตรัง นรปาติ ดูราอานันทะ โย โก ปุคคโล อันว่าปุคคละผู้ใดแล ได้น้อมใจ๋เข้าไป สู่ธรรมเตสนาอันนี้ด้วยสัจจะคารวะ ครบยำปอน้ำต๋าตก คุตตะกะ มีเส้นขนลุกทุกเส้น และน้อมใจ๋ติดต่อธรรมเตสนาแห่งกูพระตถาคตะอันนา ในกาละเมื่อเต สนาธรรมก็ดี ก็บ่มีใจ๋สะต้านย่านกลัว แต่ต้ามกลางสมณพราหมณ์เจ้าตังหลายก็มีแล เท้าพญาตังหลายอันองอาจโดยวิสารทะอันแรงมากนัก ก็โดยเตจาสาลากาลิวิจสูตรแห่งกูพระต ถาคตะ หากรักษายังปุคคละผู้นั้นทุกเมื่อแล ดูราอานันทะ ผู้ใดได้ย่อมมีเครื่องปูจาโดยสิ่งมีต้นว่าข้าวเปลือกข้าวสาร ประทีป น้ำมัน เผิ้งเทียน ข้าวตอก ดอกไม้ คันธะของหอม ต้นกล้วย ต้นอ้อย จ้อน้อย ตุงไจ เบี้ยหมาก วัตถุเงินตังหลาย ตั้งไว้สมมุติฐาน หื้อเจ้าภิกขุตนมีศีลบริสุทธิ์ เอายังธรรมสาลากาลิวิจสูตรอันนี้ ไปสืบจาตาบ้าน จาตาเมือง จาตาเรือน จาตาเงินคำไร่นาคำไม้เขต จาตาตรงเป็นขวัญ ถุงขวัญ และสืบจาตาคนและหญิงชายตังหลาย แล้วก็สืบจาตาเวียงและอารามตังหลาย ตั้ง 3 ปีถัดกัน อย่าหื้อขาดสายเต๊อะ อันว่าบ้านเมืองเรือนเวียงใหม่และอารามตังหลาย ก็จักวุฒิจ๋ำเริญรุ่งเรืองมาโดยรส ธรรมคำสอนแห่งกูพระตถาคตะ บ่อย่าจะแลนา สาลากาลิวิจสุตตัง นิฏฐิตัง กิริยาอันเตสนายังธรรมสาลากาลิวิจสูตร ก็บังคมสมเร็จ เสด็จแล้วเท่านี้ก่อนแล สาธุ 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 จบไปแล้ว ลุงเฮ้ย หลับไปแล้วกา ไปหลับอยู่ เดี๋ยวไปวัดอยู่เนี่ย ตื่นขึ้นมาเนอะ ก็เดี๋ยวจะปัดเคราะห์นะ ปัดเคราะห์รดน้ำก่อนเนอะ ลุงเนอะ ก็เดี๋ยวก็มาปันปอนเนาะ จะได้เมตตาบารมีธรรมหลวงป้อเจ้าคุณเนอะ วัดหลวงเมืองหละปูนปุ้นนะ วัดพระธาตุหริภุญชัย เจ้าคุณเทพเนอะ เปิ้นจะปัดเคราะห์ ตั้งอกตั้งใจนะ ลุงเนอะ ปัดเคราะห์รดน้ำเนอะ นันตุ ดูราสัพพะเคราะห์ตังหลาย เคราะห์ภายใน ก็หื้อถอนออก เคราะห์ภายนอกก็หื้อหนี เคราะห์โควิดที่มาราวี พี่น้องจาวไทยและจาวโลกกู้คนคน ขอหื้อหายโหนจากโจย ขออัญเจิญ 32 ขวัญ ศรัทธาตังหลายหญิงจายใหญ่น้อย จุ่งคืนสู่วรนอกา ยา ขอหื้อมาตังขวัญแก้ม ขวัญคิ้ว ขวัญตา ขวัญโลมา ขวัญแก้ม ขวัญปาก ตี้เกยย้อยเย้มอยู่ตังวัน ข้าเจ้าขอมัดมือเบื้องขวาและมัดมือ เบื้องซ้าย มัดไว้หื้อใจต้านเจ้าว่า จิตใจบาน อย่าเกียด อย่าส้มเสียดอ่อนตอง สรรพกังวลก็หื้อหายขาด สรรพพยาธิก็หื้อหายไป สรรพน้ำดุจดังน้ำกลิ้ง ตกจากใบบัวใบบอนนั้นไซร้ 10 ปีอย่าหื้อไปที่อื่น 10,000 ปีอย่าไปไหน หื้อได้อยู่กับพ่อแม่และหมู่ญาติกา สูต้านตังหลายได้อยู่นำกิ๋นนำตาน ลูกหลานนั้นนา ก้ำจูวรพุทธศาสนาไปตลอด ต่อเต้า 5,000 พระวัสสานั้น จุ่งจักมีเตี้ยงแต๊ดีหลีแด่เต๊อะ ไจยตุภวัง ไจยมังคลังเต๊อะ ขอสวัสดีและเจริญพร สาธุ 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 เนอ เมตตาบารมีธรรม พระเดชพระคุณหลวงพ่อท่านเจ้าคุณพระเทพรัตนนายก หลวงพ่อเจ้าคุณเจ้าคณะจังหวัดละปูนเนอ เปิ้นมาปัดเคราะห์เลาะนามฮ้องขวัญ อยู่ดีมีสุขกั๋นตึงทั่วประเทศทั่วโลกเนอ ห่างไกลจากภัยต่างๆ ภัยโควิดภัย โจรภัย มนุษยภัยตังหลายเนาะ เหมือนดั่งพระเดชพระคุณเปิ้นได้ฮ้องขวัญเรียกขวัญนะ ปัดเคราะห์เลาะนามปิ้นตี้เรียบร้อย โอ้ วันนั้นเปิ้นก็ไปปุ้นดู ไปปัดเคราะห์เลาะนามปุ้นดู ว่าวัดพระบาทอุดมเนาะ วันเกิดของหลวงพ่อท่านพระครูสุจิตานุรักษ์ ท่านพระครูสุเมธเปิ้นก็มานะ หลายตี้ แต่ว่าวันซืนนี่ก็ตี้วัดร้างกู่ขี้เหล็ก เปิ้นก็เมตตาไปวางศิลาฤกษ์ปิ้นประธานเนาะ กู่ขี้เหล็กเนี่ยนะ ตี้บ้านน้ำโทงน่ะ ตำบลต้าตุ้มปุ้นเนอ ก็อยู่ดีมีสุขกั๋นเนอ หลวงเนอ ญาติโยมตังหลาย ตึงเจ้าภาพตวยนะ สืบชะตา ปัดเคราะห์เลาะนามปิ้นตี้เรียบร้อย ต่อไปตุ๊ลุงก็จะปันปอนแถมกำนี้ไหนนะ เจ้าภาพวันนี้ก็มีโยมพี่มาลา สูมา โยมพี่ยุพิน พี่น้อย หอมมาลา พร้อมด้วยครอบครัว ลูกหลานเนาะ บ้านแม่หยวกในเมืองปุ้นเนอ หน้าศาลากลางจังหวัดเจียงใหม่ เปิ้นทำบุญย้อนหลังวันเกิด 10 เมษาเนอเนาะ แล้วก็สืบชะตา เทศน์น้ำเทศน์ธรรมไป ปัดเคราะห์เลาะนามปิ้นตี้เรียบร้อย บ่เต้าแต่นั้นก็ยังมีเนอ ศรัทธาเจ้าก็แม่เพ็ญ ขาวเตี้ย ตะวาตวยนะ แม่เพ็ญ ป้อสมศักดิ์ แม่เพ็ญ ขาวเตี้ย ก็ปิ้นเจ้าภาพโลม ทำบุญตานน้ำตานธรรม อุทิศกัลปนาผลไปหาจิตดวงวิญญาณของป้ออุ๊ยน้อยปัน แม่อุ๊ยเงินนะ จีนาอิ แล้วก็นายอเนก ชัยกวิน ก็กิ๋นตานไปหาป้อสอนชัย ชัยกวิน ตวยเนอ อันนี้ก็ปิ้นสะพานบุญคนสู้ชีวิต แม่เพ็ญ ขาวเตี้ย บ่เต้าแต่นั้นก็ยังมีศรัทธาอุ๊ยนง เดี๋ยวๆ อันนี้ก่อน นายอุทิศ นางพิกุลนะ กิตติกิจ อันนี้เปิ้นบ้านศรีลาภรณ์นะ บ้านศรีลาภรณ์ บ้านโฮ่งเนอ แล้วก็มีแถมเจ้าภาพนี่ก็แม่จันทรา สิริลำปาง บ้านสะหลีเต้เนอ แถมท่านหนึ่งเจ้าภาพ แล้วก็มีนายป้อเจิญ แม่ จันทร์นวล กันทมูลนะ อันนี้บ้านเวียงหนองล่องเนอ ปิ้นเจ้าภาพร่วมกัน แล้วก็มีนางสาวรุจิลา จตุรัตน์นะ แล้วก็อุ๊ยนงเนอ อุ๊ยนงลักษณ์ ชัยดวงแก้ว เปิ้นว่ายองพลัดถิ่น อุ๊ยนงเนี่ยอายุ 84 แล้วนะ ในเขียนคำกลอนเขียนหยังได้สบาย พร้อมด้วยครอบครัวเนอ ทำบุญขึ้นปีใหม่เมือง แล้วก็อุทิศส่วนบุญส่วนกุศลไปหาบรรพบุรุษเนอ อันมีป้อมานิต แม่อุบคำ ชัยดวงแก้ว นายเจริญ จตุรัตน์ และพร้อมด้วยลูกหลานตี้ล่วงลับไปเนอ ขอบคุณอุ๊ยนงเนอ อุ๊ยนงจาก ปุ้น เจียงใหม่ปุ้นนะ แล้วก็มีศรัทธาตี้เปิ้นร่วมปิ้นเจ้าภาพ อันนี้ว่าเปิ้นมาเลยเนอะ ลูกหลานนำมาส่งนี่ แม่จันทอนเนอะ แปงสุตา แม่จันทอน แปงสุตา เปิ้นก็ฟังตุ๊ลุงปิ้นประจ๋ำนะ ใค่หันตั๋วจริงเสียงจริงไหนนะ เลยปาลูกหลานมาทำบุญ เอาข้าวสารมาตานพ่องนี่กะ มาพร้อมกับนางสาวจุฬาลักษณ์ ฟองมูล นางสาวอมรรัตน์เนาะ ฟองมูล นายพานพ ฉายอรุณ นางสาวพรพรรษา แปงสุตา อันนี้ลูกหลานเปิ้นมาส่งนะ และเปิ้นทำบุญตานไปหาป้ออิ่น แม่ปา ฟองมูล ป้อมูล แม่เขียว แล้วก็แม่บุญมา อาจารย์วีรพันธ์ ฟองมูล อาจารย์วันชัย ชัยคำอุดมนะ นายคณิตนะ นายคณิต แปงสุวรรณ รวมถึงเจ้ากรรมนายเวรตวยแน่ อันนี้นะ เปิ้นจากมาตำบลขัวมุง ก็ลืมถามบ้านเนี่ย เปิ้นว่าจากตำบลขัวมุง สารภีเนาะ ขอบคุณเด้อที่ได้ร่วมทำบุญ ว่าเปิ้นมาแล้วไปไหว้ธาตุมาเจ็ดหมื่นเหมือนกันเด้อ อากาศก็ร้อนแท้ ตามวัดบนดอยก็มันมีฮ่มมีเงา เก๊าไม้หลวงมันก็มีอะเนาะ รถก็ตากแดดพองเอาก็มีอย่างเด้อนะ เอาละเนาะ ศรัทธาตังหลาย เอาปอนกันเด้อ เอาปอนพร้อมกันไปเลยเน้อ ถือว่าเฮาปิ้นเจ้าภาพโลมเนาะ เอวังโหตุ ดีและอัชชะในวันนี้ก็หากว่าปิ้นวันดี สลีศุภมังคลกถาอันประเสริฐล้ำเลิศยิ่งกว่าวันและยามตังหลาย ระวิสังขานต์ปีเก่าก็ผ่านป๊นไปแล้ว ปีใหม่แก้วพญาวันก็มาจุจอดรอดเถิงเติงยังต้านตังหลาย ได้ปากันสะหลงขงขวายตกแต่งแปลงพร้อมน้อมนำมายังมธุบุปผาลาจาดวงดอก ข้าวตอกดอกไม้ พร้อมกับธรรมเทศนา คิลานะปัจจัยไตยวัตถุตานตังหลายมากมวลฝูงนี้ มาเป็นตานวันเกิดก็ดี ตานอุทิศบุญกุศลแผ่ผายายบุญไปหาเจ้ากรรมนายเวรญาติกาวงศา เขาเจ้าตังหลายได้ลับตาลาจากโลกนี้ไป แม่นว่าเขาเจ้าตังหลายได้ไปสลามคำกา ไปทุกขเวทนา ฮ้อนบ่ได้อาบ อยากบ่ได้กิน อย่างใดเฮก็ดี ก็ขอกุศลบุญญาราศีอันนี้จงได้ไปรอดไปเถิงเติงตันในกาละวันนี้ยามนี้ หื้อเขาเจ้าตังหลายได้กินได้บริโภค ได้เป็นข้าวทิพย์น้ำทิพย์ ได้ป๊นเสียจากตี้ยาก ได้พรากเสียจากตี้ตุ๊กข์ หื้อได้เสวยความสุขในสัมปรายภพนั้นจุ่งจักมี บุญกุศลอันนี้ก็ยังมีนักหนาปาปาน ขอเป็น ผลสะท้อนย้อนมาสังพิทักษ์ปกปักฮักษายังมูลศรัทธาตังหลาย ลูกหลานต้านเต้าอยู่เย็นเป็นสุข อายุหมั้นขวัญยืน มีโจคมีชัย อนาคตรุ่งโรจน์แจ่มใส อยู่ก็ขอหื้อมีชัย ไปตางใดก็ขอหื้อมีโจคมีลาภ ผาบแป้ข้าเสิกศัตรูหมู่มารตังหลาย หื้อได้เจริญไปโดยจตุรพิธปอนชัย อันมีอายุ วรรณะ สุขะ พละ นั้นจุ่งจักมีเตี้ยงแต๊ดีหลี ตามนัยยะบาทคาถาบาลีว่า ยะถา วาริวะหา ปูรา ปะริปูเรนติ สาคะรัง เอวะเมวะ อิโต ทินนัง เปตานัง อุปะกัปปะติ อิจฉิตัง ปัตถิตัง ตุมหัง ขิปปะเมวะ สะมิชฌะตุ สัพเพ ปูเรนตุ สังกัปปา จันโท ปัณณะระโส ยะถา มะณิ โชติระโส ยะถา โส ญาติธัมโม จะ อะยัง นิทัสสิโต เปตานะ ปูชา จะ กะตา อุฬารา พะลัญจะ ภิกขูนะมะนุปปะทินนัง ตุมเหหิ ปุญญัง ปะสุตัง อะนัปปะกันติ สัพพีติโย วิวัชชันตุ สัพพะโรโค วินัสสะตุ มา เต ภะวัตวันตะราโย สุขี ทีฆายุโก ภะวะ อะภิวาทะนะสีลิสสะ นิจจัง วุฑฒาปะจายิโน จัตตาโร ธัมมา วัฑฒันติ อายุ วัณโณ สุขัง พะลัง สาธุ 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 เอ้า ได้ปอนปิน มังกะละ ปินมงคลไปแล้วนะโลงเน้อ อยู่ดีมีสุขนะ แคล้วคลาดปลอดภัยนะ อยู่ดีมีสุข อายุหมั้นขวัญยืนเน้อ อ้าว จบไปแถมรายการหนึ่ง ศรัทธา วันพูกวันเสาร์อะเนาะ พูกก็มีกิจกรรมอันนี้ โลง ไหว้พระรับศีล โอ้ย อันตี้เปิ้นมาวัดวันนี้บ่เป็นหยังอะ แต่ว่าอีปออีแม่ตี้มาบ่ได้เดินเหินไปไหน ติดต่างติดเตงก็เอาวิทยุปิ้นกู้เนอะ พูกตุ๊ลุงจะไปปันศีลปันปอนถึงบ้านพุ้นนะ เนอะ พูกตุ๊ลุงจะไปถึงบ้านพุ้นนะ ก็คะแนนปืดก็ไปถึงอะ เอาเสียงไปอะ เนาะ เอาเสียงไปอะ เอาฟังธรรมกันไปแล้ว ฟังนิทานธรรมสุราไอ้อือไปแล้ว สุราไอ้อือ มันมีกลอนเปิ้นนะ บอกว่ามีโตษหกอย่างกันว่ะ สุราไอ้อือนะ อันสุราเมรัยภัยเสพติด พาชีวิตมืดมนจนฉิบหาย หนึ่ง สินทรัพย์ของตนนั้นพลันวอดวาย สอง อาจตายด้วยทะเลาะเพราะความเมา นี่ เหล้าก็เหล้าฮา บ้านก็บ้านฮา ไผบ่มาตีฮา ธรรมะมันหมายความว่าจะใด โอ้ ลืมไปละ อ่ะ บ่เป็นหยังเนาะ กันว่าไปนักไปหลายก็มาแปะใจหมู่ตี้เปิ้นมัก สุมาเด้อ สุมาเด้อ ไผมักก็กินไป แต่เอามอกปอไห้ปอกวนเด้อ ไปเอาแก่ไห้ เอามอกปอไห้ปอกวน เอามอกจ๋ำหน้าเจ้าหนี้บ่ได้นี่เอา สุมาเด้อ โลงเด้อ อ่ะ ต่อไปจะเล่านิทานธรรมแล้ว เวลาก็ไล่ก้นมาติ๊กๆ ตุ๊ลุงมาขี้อู้ติดพันน่ะ ข่าวสารงานบุญนำดูเนาะ จะเล่านิทานชาดกเด้อ มาในชาดกนะ อันนี้มาในธรรมนะ เรื่องพระหลวงตาที่ไม่มียางอายนะ สุมาเด้อ ถ้าพระหลวงตาคือตุ๊ปู่ตุ๊ปอนะ แต่เปิ้นปฏิบัติดีปฏิบัติชอบ อันนี้มันเป็นตัวอย่างบ่ดายเด้อ แต่ว่าความจริงบ่ใจ้ว่าไผเนาะ ศรัทธาเนาะ ก็เรื่องก็มีอยู่ว่านะ มีคนรวยเศรษฐีคนหนึ่งนะ อยู่กรุงสาวัตถีนะ มีภรรยา มีลูก มีเต้า มีข้าราชบริวารทั้งหมดอ่ะ ทีนี้มีอยู่หั้นวันหนึ่ง สามี ภรรยา โกเปิ้นละอู้กะตุ ไปอู้เวยอย่างนั้นน่ะ คือมีอยู่หั้นวันหนึ่ง ศรีภรรยาของเปิ้น กู้ตุ๊กข์กู้ยากกู้ชีวิตเปิ้นได้ล้มหายต๋ายจากไป นะ หลังจากเต๋ปู่เศรษฐี คนรวยนี่นะ ส่งสการตานคาบเมเปิ้นเป๋นตี้เรียบร้อย โบดจูงเมเปิ้นเลย เลยบ่สิกอ่ะ โบดจูงเมมันเลย เลยบ่สิกนะ แล้วก่อนจะโบดนั้นก็ เปิ้นก็บอกว่าสร้างบริเวณนั้นเป๋นตี้อยู่ แล้วก็เป๋นตี้ เก็บของนะ เก็บของอันมีนักหนาปะป่านแล้ว เก็บของอย่างมีเนยใส มีน้ำมันนะ เป๋นอันมากนักเนอะนะ เก็บไว้มันเป๋นห้อง เก็บไว้ เอาไว้เก็บสังบ่ะ แหมหน่อย ตุ๊ปู่เฮา ตุ๊ปอเฮาเอาสังมาไว้นี่ เก็บสังไว้อ่ะ คันโบดแล้วก็ โผดโธ่ ก็หื้อบ่าวไพร่ตังหลายเนี่ย ทำอาหาร ก็เวลาเปิ้นจะปิ๊กมาเฮือนลุกวัดมาเนาะ ทำอาหารมาถวายอย่างชอบใจ๋ว่า โอ้ ไปวัดนี่เลย กิ๋นของเจนี่ เอา ต๋อนนี้มาเอาจิ๊นบ่ะ จิ๊นมาลาบบ่ะ เป๋นว่าหื้อบริวาร ทำอาหารอย่างโปรดชอบใจ๋ว่า อันต๋ามชอบใจ๋ เป๋นผู้ตี้สั่งข้าวของมาเป๋นบริวารมาก เป๋นอันมากนักเนาะ มีเครื่องนุ่งห่มก็มีมากนักหลาย มีเครื่องใจ๊ไม้สอยสัพพะกู้อย่างเนาะ ตุ๊ปอนี่นะ หลวงต๋าแก่เนี่ย แต่ก็เมื่อว่าภิกษุตังหลายไปปะไปหันใส่นะ ก็สั่งสอนว่า โอ้ ธรรมดานะตุ๊ปอ ตุ๊เจ้าเฮาเนี่ยนะ เปิ้นบ่ใจ้ว่างกดุ เปิ้นบ่ใจ้ว่าจะมาสะสมข้าวของเงินทองไว้อย่างอี้ บ่มีแหละ เปิ้นอยู่มักน้อยสันโดษเนอะ นี่นะ เปิ้นบ่ใจ้ว่าจะมาสะสมมาอย่างอี้แหละ นี่นะ แล้วก็นำไปเข้าเฝ้าพระพุทธเจ้า ไปตุ๊ปอ เอาไปเฝ้าพระพุทธเจ้า เอาตุ๊ปอไปเฝ้าพระพุทธเจ้า พระพุทธเจ้าก็เลยสั่งสอนเนาะ คือเฮาเป๋นพระเป๋นเจ้านี่จะไปสะสมของตี้มัน นั่นน่ะ มันเกิดกิเลสอันอี้ก่ะ ก็ขอหื้อมักน้อยสันโดษเนอะ โผดโธ่ ปรากฏว่าตุ๊ปู่ตุ๊ปอนะ โขดเกียดว่ะนะ ละผ้าว่ะ ละผ้าจีวรออกทิ้งหมด เหลือก่ะต่อนลุ่ม เหลือมีก่ะผ้าสะบุง อ่ะ นึกว่าละเสียหมดเลยนะ เหลือก่ะต่อนลุ่มอ่ะ ใส่สะบุงว่ะ ตบแข้งตบขาน่ะ จุกอยู่ท่ามกลางชุมชนอย่างบ่อายว่ะ นี่ เปยตั๋วแดงผึ่งลึง พระพุทธเจ้าจึงตรัสขึ้นมาว่า แน่ๆ ภิกษุ เธอเคยเป๋นผีเสื้อ น้ำมาแล้วก้า จาติก่อนนะ เธอเคยเป๋นผีเสื้อน้ำมาก่อน ก็ยังนึกถึง ยังแสวงหาธรรมเทวดา คือหิริ แล้วก็โอตตัปปะ บ่ใจ้หรือ นี่นะ บัดนี้เธอทำไมถึงทิ้งหิริโอตตัปปะเสียล่ะ ยืนอยู่ในท่ามกลาง ชุมชนต่ออย่างเนี่ย มันบ่เหมาะเนอะ บ่มียางอายก้านะ หลวงต๋านี่ได้ฟังพระพุทธเจ้าตรัสดังนั้นแล้ว ก็มีความละอายหั้น มีโอตตัปปะแหละ มีความละอาย หยิบเอาผ้าจีวรมานุ่งเหมือนเดิม แล้วก็ถวายบังคมลาว่า พระภิกษุตังหลาย เมื่อว่าได้ยินพระพุทธเจ้าตรัส อย่างนั้นแล้ว ก็ใค่ฟังอดีตหลวงต๋าเนี่ย เกิดจาติแล้วปางหลังเป๋นหยังมาก่อนนี่นะ พระพุทธเจ้าก็เลย ยาวเหมือนกันนะหลวงเนอะ แถมสองหน้ากันนะ พระพุทธเจ้าก็เลยตรัสอดีตชาติของหลวงต๋าว่า เมื่อจาติก่อนโน้น หลวงต๋าผู้นี้นะ เปิ้นเกิดมาเป๋นผีเสื้อน้ำนะ คือเป๋นยักษ์น้ำนะ เป๋นผีเสื้อน้ำอยู่สระน้ำใหญ่แห่งหนึ่ง ได้รับปอนจากต้าวเวสสุวรรณว่า ผู้ตี้ลุงมาสระน้ำนี่นะ ถ้าหากว่าบ่ฮู้ธรรมเทวดาสองข้อนะ คือหิริโอตตัปปะ คือบ่ฮู้ธรรมเทวดาสองข้อนี่นะ หื้อเจ้าจับกิ๋นเป๋นอาหารเลยเนอะ นี่นะ หลวงต๋าแก่นี่จาติแล้วนี่เป๋นอัน ยักษ์น้ำ คือเป๋นอันผีเสื้อน้ำนะ ต๋อนนั้นมา ผู้ใดจะมาลุงน้ำในสระนั้น ผีเสื้อน้ำก็จะจับถามว่า ฮู้จักเทวธรรมอ่ะ ฮู้จักเทวธรรม โควิดอ่ะ โควิดมีแหละ ถ้าว่าเปิ้นบ่ฮู้จักจะจับไปกินเสียหมด ทำอย่างอี้อยู่มาตลอดกาลนานเนี่ย แล้วอยู่มาคราวหนึ่งนะ อันนี้อู้ถึงในเมืองนะ ในเมืองปาราณสี ในคราวหนึ่งในพระราชโอรสนะ ของพระเจ้าปาราณสี เปิ้นมีสามองค์ด้วยกันเนอะ ลูกของเปิ้นนะมีสามองค์ พระเจ้าเมืองปาราณสี องค์ใหญ่นั้นจื้อว่ามหิสสาสกุมาร มหิสสาสกุมารนี่เปิ้นเป็น พระพุทธเจ้ามาประสูติ เสวยพระชาติเป็นมหิสสาสกุมารนะ และองค์เล็กน้องของเปิ้นนี่ก็ชื่อว่าจันทกุมาร สององค์นี่เป็นพระมารดาเดียวกันแน่ เป็นโอรสมเหสีองค์ใหญ่ ก็คือหมายความว่า โอ้ เปิ้นมีมเหสีสองคนกันเนอะ พระองค์หนึ่ง อีกพระองค์หนึ่งเนี่ย อันนี้มีนามว่าสุริยกุมาร อันนี้เป็นลูกหล้า แล้วก็ต่างมารดานะ เป็นโอรสต่างมเหสีใหม่นะ ต่อมาพระมเหสีใหม่นี่เปิ้นกราบทูลราชสมบัติแก่พระสุริยกุมาร โดยว่าเมื่อ สุริยกุมารนี่ประสูติมานะ โอ้ย พระเจ้าเมืองปาราณสีนี่ก็โปรดปรานมเหสีเล็กเนาะนะ ดีพระทัยนะ เปิ้นดีพระทัยมาก ดีใจอะ ดีใจมาก จึงตรัสพลั้งเผลอไปว่า ถ้าน้องนางไค่ได้สิ่งใดนี่ก็บอกเนอะ จะเอาหื้อหมดอะนะ นางจึงได้กราบทูลราชสมบัติหื้อแก่พระโอรส ขอตึงเมืองนะ ขอราชโอรส พระเจ้าปาราณสีเนี่ยเปิ้นเป็นพญากษัตริย์ ตรัสแล้วบ่คืนกำเนาะนะ จึงจะได้ พระเจ้าปาราณสีก็เลย ก็ได้ ก็เลยมอบพระราชสมบัติให้แก่พระราชโอรสองค์เล็กหมด พระเจ้าปาราณสี ก็ทรงทำอย่างตี้ลั่นวาจาไปแล้วนะ เพราะว่าพญาตรัสบ่คืนกำนะ พระราชทานหมดอะนะ หื้ออันเจ้าชายองค์เล็กหมดอะนะ แล้วก็หื้อพระราชโอรสเก๊า คือเป็นลูกของมเหสีเก๊าหั้นนะ ทั้งสองออกไป ออกจากพระนครไป ลูกตังสองออกไปก่อนเนอะ โดยตรัสสั่งว่า จงปากันไปอยู่ป่าเหียก่อนเนอะนะ ไปหาประสบการณ์ในแพะในป่า ในป่าเถื่อนไปก่อนเนอะนะ เมื่อบิดา เมื่ออันอีป้อตายไป หรือว่าล่วงลับดับขันธ์ไปก็จงกลับมา รับราชสมบัตินี่ พระราชโอรสตังสองคือมหิสสาสกุมาร คืออ้ายเก๊านะ แล้วก็ปาพระอนุชาคือน้อง ถวายบังคมลานะ แต่ว่าเวลานั้นจะออกไปจากบ้านจากเมืองนั้น พระสุริยกุมารนะ คือองค์ชายเล็กนั่นนะ เป็นผู้ตี้เป็นพระราชโอรสของมเหสีใหม่ จะขอติดตามไปตวยหน่อยนะ ไปตึงสามหอก ไปตึงสามคนปี้น้อง เมื่อไปถึงป่าแล้วแห่งหนึ่งนะ ถึงป่าแห่งหนึ่งแล้ว พระมหิสสาสกุมารอ้ายเก๊านี่นะ จึงหื้อใจ๊น้อง สุริยกุมารน้องหล้าเนอะ น้องต่างมารดานะ ไปตักน้ำมาไป ไปตักน้ำหื้อปี้อ้าย หื้อเจ้าปี้กำนะ ไปตักน้ำหื้อเจ้าปี้กำ ปรากฏว่าไปตี้สระน้ำตี้ผีเสื้อน้ำอยู่นะกะ ยักษ์น้ำมีหั้นนี่เนาะ เลยจับเอาน้อง เปิ้นถามก่อนนะ ฮู้จัก มึงฮู้จักธรรมเทวดา อย่างเทวดาเปิ้นฮู้จักเนอะ มึงฮู้จัก เมื่อบ่ฮู้จัก ก็เลยจับเอาอันจันทกุมารเนี่ยนะ จับเอาอันน้องเล็กเปิ้นเนี่ยนะ สุริยกุมารไปขังไว้ใต้น้ำพุ้นว่ะ ไปขังไว้ใต้น้ำ ปี้อ้ายเก๊าคือพระมหิสสกุมารนี่ก็ว่าน้องหยังไปเมินล้ำเหลือ ก็เลยใจ๊จันทกุมารไปแถมนะ ลองไปผ่อลอนะ จันทกุมารไปก็ถูกยับแถมนะ ถูกผีเสื้อน้ำยับแถมนะ มหิสสกุมารน่ะ อ้ายเก๊าเนี่ย เอ๊ะ ก็ทำไมอยู่ อันนี้ก็ตึงเอะพระทัยเนาะ เอะพระทัย เอะใจ๋อะ เอะใจ๋ แล้วก็เสด็จไปเองเนาะ มันเป็นจะฮือมันแล้วเนาะ น้องตึงสองนี่ไปเมินล้ำเหลือนะ เมื่อไปถึงก็ตรวจดูตี้รอยสระน้ำนะ ตี้รอยสระน้ำ ตรวจดูก็หันแต่ว่าฮอยตี๋นเท้า ฮอยตี๋นเท้าอันเดียวกันนะ มีก้าฮอยลุงว่ะ สัตว์ทั้งหลายฮอยลุง แล้วก็ฮอยคนก็ปะปนกันไปหมด ฮอยลุงแต่บ่มีฮอยขึ้น นี่เปิ้นฮู้แล้ว เปิ้นเข้าใจแล้วนะ เข้าใจว่าในสระน้ำนี่มันต้องมีอันตรายนะ มีแต่ฮอยลุงแต่บ่มีฮอยขึ้น จะต้องมีผีเสื้อน้ำมาฮักษาอยู่นี่เป็นแน่แต๊ เมื่อคิดได้อย่างอั้นแล้ว เอิงเอย เมื่อคิดได้อย่างนี้แล้ว เป็นลิเกแล้ว จึงขึ้นมายิงอันขึ้น คือขึ้นธนูไว้นะ ง้างธนูไว้นะ ยืนคอยดูอยู่ นี่ เมื่อผีเสื้อน้ำนั้นนะ เมื่อผีเสื้อน้ำมันสังเกตผ่อดู เอ๊ะ ไอ้หมอนี่มันหยังบ่ลุงมาสระน้ำสักเตื้อน่ะ ผีเสื้อน้ำแล้วก็แสร้งเป็นนายพรานนะ เป็นนายพรานนะ จำแลงแปลงร่างเป็นพรานป่า มาถามว่า อ้าว ป้อหนุ่ม เหตุใดถึงบ่ลุงน้ำสักเตื้อ ไปกินน้ำ แล้วไปเอาหาเหง้าบัว เหง้าบัวไปกวาดมากินไป เอาดอกบัวมากินอ่ะ เก็บเอาไว้ เปิ้นเอาเก็บไว้ในสระน่ะ ไปเลย ไปกินเลย แต่ว่าพระกุมารนี่ได้หันแล้ว โอ้ ก็ฮู้ได้ทันทีว่า อันนี้เนี่ยมันบ่ใจ้คนธรรมดาแล้วนะ มันเป็นผีเสื้อน้ำ เป็นยักษ์น้ำนี่ จึงถามว่า เอ้า เจ้าจับน้องเฮาสองคนไปไว้ตี้ไหน เจ้าจับไปกะ เจ้าจับไปไว้ตี้ไหน เออ แม่นเนาะ เฮาจับไปไว้แล้ว ถามมัน มันบ่ฮู้ดุ มันตอบบ่ได้นี่ นะ เพราะจับ เพราะว่ามันบ่ฮู้จักธรรมของเทวดา จึงถามผีเสื้อ ต้องการธรรมเทวดากะ อันนี้เฮาจะแสดงหื้อฟังเนาะ อันนี้เปิ้นเป็นโพธิสัตว์เจ้าลอ เฮาจะแสดงหื้อฟังเนาะ ผีเสื้อจึง จงแสดงหื้อเฮาฟังเอาเนาะ ตอบว่า ยังบ่มีร่างเศร้าหมอง แสดงว่า คือหมายความว่า อ้ายเก๊าหั้นนะ เปิ้นมีความหม่นหมองในกาย ว่าขออาบน้ำเหียก่อนเนอะ ผีเสื้อก็หื้ออาบน้ำ ดื่มน้ำกันเป็นอย่างดี ตบแต่งร่างกายหื้อดี แล้วผีเสื้อน้ำก็เนรมิต เนรมิตบัลลังก์กาญจน์เป็นแต้นแก้ว ท่ามกลางมณฑปนะ แล้วก็ขอแสดงธรรม ก็ขึ้นไปนั่งแสดงธรรม พระโพธิสัตว์เจ้าจึงขึ้นไปนั่งบัลลังก์กาญจน์เนาะ แต้นแก้วบัลลังก์กาญจน์ แสดงธรรมว่า สัปปุริสะ ผู้ประกอบด้วยหิริโอตตัปปะ ผู้ตั้งมั่นอยู่ในธรรมอันขาวเนอะ เรียกว่าเทว ธรรม นี่ เรียกว่าเทวธรรม คือธรรมของเทวดา ธรรมของพรหมของเทวดาเนอะ ดังนี้ เมื่อยักษ์ได้ฟังดังนั้นแล้ว ยักษ์น้ำสมุทรนี่นะ ยักษ์นี่ก็ได้ฟังแล้วก็เกิดความเลื่อมใส เมื่อเกิดความเลื่อมใสแล้วนะ เจ้าอ้ายเก๊าเปิ้นก็ขอน้องคืนว่ะ ขอน้องจายคืน คนหนึ่ง ยักษ์ก็จะคืนน้องหื้อคนหนึ่งว่ะ โพธิสัตว์เจ้าก็จึงขอคืนน้องต่างมารดาเนอะ เอาน้องหล้ามาเนอะ ถ้าจะคืนนะเนี่ย โดยอ้างว่า เฮาต้องจากบ้านจากเมืองมา ปาน้องต่างมารดามาตวย ถ้าน้องมารดาของเฮาเนี่ย บ่กลับไปตวยเฮา หรือว่าล้มหายตายจากไป คนตังหลายก็จะมาติเตียนเฮาว่าเฮาฆ่าน้องเฮาเหียกะ นะ เฮาก็กั๋วว่าเปิ้นจะครหานินทา เปิ้นจะเข้าใจ๋ผิดน่ะ อย่างใดแล้วน้องต่างมารดาเนี่ยต้องกลับมาตวยเฮา ส่วนน้องติดต่อยถอยต๋ามเฮานี่นะ เอาจำมันเอาไว้เหียก่อนนะ ถึงเฮาจะบอกความจริงว่า ผีเสื้อสมุทรจับไปกิ๋นเสียแล้วเนี่ย คนตังหลาย ก็จะบ่ติเตียนเฮามากนักแน่นะ เมื่อยักษ์ได้ฟังดังนี้แล้วก็เลื่อมใสนะเหมาะนะ ฮู้จักธรรมเทวดา คือหิริโอตตัปปะ หิริคือความละอายต่อบาป โอตตัปปะคือความเกรงกลัวต่อบาป ต่อคำครหานินทา จึงคืนน้องแหมคนหนึ่ง เป๋นว่าคืนน้องตึงสององค์เลย สองคนเลยนะ แล้วก็ยอมเป๋นศิษย์ว่ะ โอ้ พญายักษ์น้ำเนาะ ก็เลยยอมเป๋นศิษย์ว่ะ แล้วก็ตั้งอยู่ในศีลห้า ระวังรักษาราชกุมาร ก็คือปกปักฮักษาราชกุมารตึงสามองค์ อยู่ใน ป่าต่อไปนะ เมื่อว่าพระราชบิดาสวรรคตแล้ว พระโพธิสัตว์เจ้าก็จึงปาอนุชา ก็คือน้องตึงสอง ปิ๊กบ้านปิ๊กเมืองเนอะ แล้วก็ทรงปาเอาผีเสื้อน้ำนั้นไปตวยว่ะนะ ผีเสื้อน้ำมันเป๋นตั๋วจะฮือไว้พ่องแฮะ มันเป๋นตั๋วจะฮือว่ะ ผีเสื้อน้ำเนี่ยนะ เมื่อว่ากลับมาถึงบ้านถึงเมืองแล้ว เปิ้นก็ได้เสวยราชย์เนอะ คือครองบ้านครองเมืองนะ แล้วก็ตั้งพระราชทานหื้อพระจันทกุมารเนี่ยเป็นพระอุปราช เป็นอุปราชเนี่ย หื้อสุริยกุมารเนี่ยเป็นเสนาบดี แล้วก็หื้อพญายักษ์ใหญ่ ตัวข้านี่เป็นพญายักษ์ใหญ่ เมื่อก่อนซอมาด้วยอันนี้ พญายักษ์ใหญ่ พญายักษ์นี่ก็เปิ้นหื้อไปอยู่พระราชอุทยานที่น่ารื่นรมย์แห่งหนึ่งนะ แล้วก็พระราชทานลาภสักการะปูจาแก่ผีเสื้อน้ำเป็นอันมากนักเนี่ย ต่อมาผีเสื้อสมุทรนั้นก็เลย ตายไปแล้วก็มาเกิดเป็นหลวงตาเนี่ยกะ เป็นตุปอทาน บ่ใจ้ ตุปอทานบ่ใจ้ เกิดเป็นหลวงตาองค์เนี่ยนะ ที่มียางอายเนี่ยนะ จันทกุมารเนี่ยก็เกิดมาเป็นพระสารีบุตร แล้วก็ราชกุมารก็เกิดมาเป็นพระอานนท์ แล้วก็ท่านมหิสสา กุมารเนี่ยก็เกิดมาเป็นเราพระตถาคต ณ บัดนี้เนี่ย เรื่องนี้เปิ้นจึงหันว่า เฮาจะต้องมีหิริ คือความละอาย คือความละอายในสิ่งที่ควรละอาย และโอตตัปปะ มีโอตตัปปะ คือความกลัวต่อความครหานินทา เนี่ย ในสิ่งที่บ่ดีบ่งาม ประจำใจอยู่เสมอ จึงจะเป็นการดี จบ ศรัทธาญาติโยม จะยาวไปหน่อยเนอะนะ อันนี้คือในธรรม มีชาดกเรื่องหลวงตา พระหลวงตาที่ไม่มียางอาย จบลงไปลงเนอะ นี่ ยาวไปหน่อยนะ จบลงนี่ จบแล้วก็ขีดไว้ อันนั้นตุ๊ลุงมาเล่าซ้ำ มันฮู้นะ ต้องขีดข้อไว้นะ อันมันจะมาเล่าซ้ำนะ อ้าว ศรัทธาญาติโยม ต่อไปตุ๊ลุงก็อันขอประกาศข่าวสารงานบุญสักหน่อยเนอะ ศรัทธาเนอะ ประกาศข่าวสารงานบุญก็บ่มีหลายแล้ว ศรัทธา นะ เพราะว่ามันมานั้น แล้วกันไปจัดหลายเนาะ แต่ก็ในวันที่ 24 เนอะ ญาติโยมทั้งหลาย 24 นี่ก็บ่ได้ลืมเนอะ ไปร่วมทำบุญสระเกล้าดำหัวครูบาอาจารย์นะ เปิ้นตกลงประชุมสุมพร้อมกันแล้ว ดอยนางแก้วนั่นน่ะ เป๋นตี้สัปปายะเนาะ เป๋นตี้อันจุดศูนย์กลาง ศรัทธานะ ก็เปิ้นจะมีสองภาคด้วยกันเนอะ ศรัทธาเนอะ มีสองภาคก็คือ ช่วงเจ๊าตั้งแต่ 8 โมงครึ่งถึง 10 โมงนี่ก็ ศรัทธาเฮาก็ไปจุไปรวมกันหั้นแล้ว แล้วก็เฮาก็จะมีการสระเกล้าดำหัวนะ ศรัทธาเนอะ สระเกล้าดำหัว แล้วก็เฮาก็จะมีการถวายภัตตาหารเพลเนาะ ตุ๊ลุงก็ซอหาไลน์ของอาจารย์พระครู มันซอหายาก มันนักลงไป ศรัทธา เปิ้นว่าอย่างอี้นะ เดี๋ยวก่อนนะ ไปโทรมาเตอะกา เดี๋ยวตุ๊ลุงอ่านไลน์ ยังไม่ได้อ่านไลน์เลยนะ ใจเย็นๆ ไปฟั่งโทรเถอะ ก็ภาคตอนบ่ายก็มีธรรมเนอะ ศรัทธาเนอะ ภาคตอนบ่ายก็จะมีการทำบุญแล้วก็ปูจาคารวะ แป๋งใจ๋หาเปิ้นตี้บ่ได้ไปยามเจ๊านะ ตี้เปิ้นได้ไปยามเจ๊า เปิ้นก็จะไปตอนบ่ายนะ ครูบาอาจารย์เปิ้นก็อยู่อยู่นะ นี่มีละ ครูบาอาจารย์เปิ้นก็อยู่อยู่นะ คือหมายความว่า ขอชี้แจ๋งบอกว่าวันตี้ 24 เมษาเนอะ ก็คือพระสงฆ์นักจัดรายการเผยแผ่ธรรมตางวิทยุทุกเครือข่ายทุกสถานี อาจจะมีการจัดสระเกล้าดำหัว รดน้ำดำหัวครูบาอาจารย์พระเถระ พระสงฆ์ตี้เปิ้นจัดรายการสถานีก็ดี ในเครือข่ายคลื่นสีขาว แล้วก็ ณ ตี้ม่อนพระศรีสองเมืองเนอะ เขตรอยต่อเจียงใหม่เจียงฮายเนาะ ตามกำหนดการดังต่อไปนี้ เวลา 8 โมงถึง 10 โมงนี่ พระสงฆ์แล้วก็ญาติโยมไปถึงสถานตี้นะ แล้วก็จะได้ปักตุนเงินตุนทองกันนะ ปักตุนโฮมนะ ปัจจัยมาเช้านี่ก็ไปปักโฮมกันหมดนะ เปิ้นจะแบ่งเอานะ หื้อมันได้เต้าๆ กันนี่กะ แล้วก็เวลา 10 โมงเนี่ยก็พระสงฆ์ท่านนั้นเจริญพระพุทธมนต์ สระเกล้าดำหัวพระมหาเถระช่วงแรกเนาะ 11 โมงก็ถวายภัตตาหารเพล 12 โมงจนถึง 12 โมงครึ่ง คือเตี้ยงครึ่งถึงบ่าย 2 โมงก็เปิดโอกาสทำกรรมนะ ช่วงบ่ายนี่ก็จะมี 14 นาฬิกา พระสงฆ์ก็เจริญพระพุทธมนต์ช่วงบ่าย นะ แล้วก็ประกอบพิธีสระเกล้าดำหัว สุมาคารวะครูบาอาจารย์ ถวายไทยทานทุกรูป เวลา 2 โมงครึ่งนี่ก็เปิ้นจะสักการะพระเจ้าศรีสองเมืองเนอะ ศรัทธา สุมาคารวะพระเจ้าศรีสอง แต่เปิ้นห้ามหดน้ำนะ พอเปิ้นติดคำแล้วมันจะเศร้าไปเนอะ นะ แล้วก็เดินทางปิ๊กกันโดยสวัสดิภาพ อันนี้ก็คือวันที่ 24 เนอะโยมเนอะ อาจารย์มหาสมชาติเปิ้นจะไปตั้งแต่วันที่ 23 อะ ตุ๊ลุงว่ากันเปิ้นไป ตุ๊ลุงก็จะไป นี่ไง พระครูโจไปก็จะไปอะ เอาไปคนเดียวแต่ก็ไม่ได้ก็อะ นะ กลัว วันที่ 16 เมษาก็เจิญโลมทำบุญเนอะ สระสรง สรงน้ำพระธาตุวัดสันเหมือง ตำบลหนองล่อง อำเภอเวียงหนองล่องเนอะ 16 เมษา พูกมื้อนี่นะ พูกนี่ละกะ นะ มันมีซองครับ ฮู้ อาจารย์บุญเติมเขา ท่านอาจารย์เน้นหลักเขาเนาะ 16 เมษาเนอะ วันคำเนอะ ที่วัดสันเหมืองปีที่ 2 แล้วนะ แล้วก็วันที่ 15 วันเนี้ยเนอะ ศรัทธา แลงบึดนะ แลงค่ำบึด เปิ้นจะสวดมนต์ตั๋นอบรมสมโภชองค์พระธาตุเจ้า ที่วัดใหม่พัฒนาเนอะ ตำบลยางคราม อำเภอดอยหล่อนะ 16 เจ๊าเปิ้นก็เบิกเนตรนะ ถ้าว่าไขตาพระเจ้า แล้วก็วันที่ 17 นะ ก็เปิ้นจะมีการยกยอดฉัตรบรรจุหัวใจองค์พระธาตุเนอะ งานนี้งานบุญใหญ่นะ เปิ้นตั้งวัดมาได้ 50 ปีนะ แล้วก็พระเจ้าเงินล้านเนอะ เปิ้นหล่อพระเจ้าโตย เปิ้นก็ใช้ ไผจะบรรจุนะ ไปปูจาอันพระเจ้าเงินล้านองค์น้อยๆ นะ 10 บาทนะ องค์ละ 10 บาท โดยมีเมตตาบารมีธรรมอาจารย์พระครูสถาพรพัฒนรังสี เจ้าคณะตำบลยางครามเนอะ ตุ๊ลุงจะไปวันที่ 17 เปิ้นนิมนต์วันที่ 17 นะ แต่มื้อนี้หลวงพ่อไป หลวงพ่อจะไปสวดมนต์แตน งานต่อไปศรัทธาญาติโยม 18 เมษา 18 เมษาก็เวลาตั้งแต่ 9 โมงเป็นต้นไป เปิ้นจะทำบุญตลาดกาดหน้าวัดพระธาตุดอยหล่อเนอะ ก็จะมีการเจริญพุทธมนต์สวดมนต์ เปิ้นทำกู้ปีอะ ปีไหนเตื้อครั้งหนึ่ง เวลา 9 โมงเนอะ พ่อค้าแม่ขายทั้งหลายที่มาตั้งครัวค้าครัวขายก็มากันหมดเนอะ มากันหมดนะ เปิ้นจะทำบุญกาดที่หน้าวัดพระธาตุดอยหล่อเนอะ โดยเมตตาบารมีธรรมอาจารย์พระอธิการจิต อนาลโย เจ้าอาวาสวัดพระธาตุดอยหล่อเนอะ ปิ๋นเก๊าปิ๋นกันนะ จัดนิมนต์ตุ๊เจ้าตึงหมดอะ ตุ๊ลุงก็จะไป 24 เมษาก็บ่ได้ลืม อันนี้ก็ประกาศไป โอ้ ศรีแดนเมืองเนอะ ศรีแดนเมือง 24 เมษานี่เปิ้นเจิญโลมทำบุญทำพิธียกยอดฉัตรอุโบสถเนอะ ปุตโต วัดศรีแดนเมืองนี่วัดเก่าวัดแก่โมนแล้ว ปุตโต จุ่มยิน ตุ๊ลุงไปช่วยหลายเตื้อ ซุ้มวัดเปิ้นก็งาม พ่อหลวงบุญตันเขาเปิ้นมาแป๋ง พ่อหลวงบุญตันหนวดงาม แม่เตี้ย เปิ้นจะยกยอดฉัตรวันที่ 24 เนอะ อุโบสถเปิ้นบูรณะงามงาม วัดศรีแดนเมือง ตำบลยางคราม โดยเมตตาบารมีธรรมอาจารย์ท่านพระอธิการบุญส่ง บุญช่วย สุมาเนอะ พระอธิการบุญช่วย ปภังกโร เจ้าอาวาส และก็คณะศรัทธาวัดศรีแดนเมืองทุกหลังคาเรือน เวลา 9 โมงเป็นต้นไปเนอะ มีซอจันทร์ติ๊บ จอมตอง แล้วก็พรรณี มีสองกู่ด้วยกันเนอะ ไปฟังซอด้วยเนอะ ไปปูจาผ้าแพร ไปผูกฉัตร พวงมาลัย ไปคล้องอธิษฐานจิตเนาะ คล้องพวงมาลัยยอดฉัตร ขอให้เป็นสิริมงคล ที่วัดศรีแดนเมืองเนอะ พ่อบุญส่ง มนทิปัน กรรมการวัดฝากประกาศมาเนอะ เจิญโลมทำบุญเนอะ ออกเมรุพระราชทานเพลิงศพนะ ท่านพระครูมงคลสิริวงศ์ อายุ 71 พรรษา 50 อดีตเปิ้นเป็นเจ้าคณะตำบลเหมืองแก้ว อำเภอแม่ริม อดีตเจ้าวัดวัดดอนตัน ตำบลเหมืองแก้วเนอะ ซึ่งตั้งแต่วันที่ระหว่าง 21 ถึง 24 เมษาเนอะ 21 ถึง 24 เมษาก็เจิญศรัทธาญาติโยมละแวกใกล้เคียงเนอะ ไปร่วมบุญด้วยกันเนอะ ปอยล้อเนอะ คุณนักคุณหลายนะ โยมพิสมัย สุริโยดร ฝากประกาศมา แล้วก็งานต่อไปศรัทธาญาติโยมทั้งหลาย วันที่ 23 พฤษภาพุ้นเนอะ เดือนหน้านะ แต่เดือนนี้เปิ้นก็จัดอยู่ 23 พฤษภานี่วัดศาลา ตำบลน้ำแพร่ อำเภอหางดง โดยเมตตาบารมีธรรมในหลวงพ่อท่านพระครูโชติสุวรรณสอน เจ้าอาวาส เปิ้นจะทำบุญครบรอบ 3 ปีในการมรณภาพของครูบาเจ้าอินตา กตปุญโญ พระครูพิพิธปุญญาภิรัตน์นะ ในเวลา 9 โมงนั้นนิมนต์พระสงฆ์องค์เจ้า สวดพุทธมนต์ธรรมนิยามสูตร แล้วก็ในวันเดือน 8 แฮม 8 ค่ำ จับวัดพระบาทตากผ้าพอดี เจ้าภาพโรงทานก็เจิญเนอะ ไผจะไปฮับสังฆทานติดต่อได้ที่หลวงพ่อท่านพระครูโชติสุวรรณสอนเนอะ เมตตาธรรมหลวงพ่อ ที่วัดศาลาเนอะ แล้วก็แถมงานหนึ่งนะ วันที่ 22 เมษาเนอะ 22 เมษา เวลา 9 โมงนะ ขอเจิญร่วมทำบุญอายุวัฒนมงคล แฮปปี้เบิร์ธเดย์เนอะ พระอาจารย์ประสบโชค วิสุทธิธารี เปิ้นอายุ 35 ปี นะ พรรษา 14 พรรษาละนะ เปิ้นเป๋นเจ้าอาวาสวัดกู่งูเลื่อน ตำบลน้ำดิบ อำเภอป่าซางเนอะ ซึ่งก็พระสงฆ์พิธี 20 รูปด้วยกัน เปิ้นจะเจริญสืบชะตา เจริญพระพุทธมนต์สืบชะตา ที่วัดกู่งูเลื่อนเนอะ ต้านพระอาจารย์ พระอธิการประสบโชค ตุ๊ปีหนึ่งนี่ก็ ศิษย์เก่าวัดพระธาตุดอยน้อย จบปริญญาโทก่อนนะ เปิ้นก็ไปเป๋นตุ๊หลวงที่หลายปิง ที่วัดกู่งูเลื่อน ซึ่งก็เปิ้นเป๋นบุตรของปอสง แล้วก็แม่หนอนะ สุแก้ว โธ่ เปิ้นมีลูกปอจายคนเดียว บ่ได้สืบสกุลนะ ซ้ำไปโบสถ์เด้ ไปโบสถ์เป๋นตุ๊หลวงสมภารจากวัด ก็ใผจะไปหับ สังฆทานชุดละ 1,000 บาท ติดต่อได้เนอะ ที่อาจารย์ต้านพระอธิการประสบโชค วิสุทธิธารี ตุ๊ปีหนึ่ง เบอร์โทรศัพท์ของเปิ้น 093 159 9542 ฟังแทมกำนึ่ง จะติดต่อสอบถามหรือว่าจะหับสังฆทาน หรือจะไปเปิดโฮงทาน ในวันที่ 22 เมษา วันเกิด Happy Birthday ของตุ๊ปีหนึ่ง 093 159 9542 เนอะ เอา งานต่อไปก็เจิญรวมทำบุญ อันนี้ก็วัดหลวงศรีเตี้ย โดยเมตตาบารมีธรรมหลวงปอเสาคำนะ ครูบาเสาคำ ต้านพระครูกัลยาณธรรมนิวิทย์ เปิ้นก็บูรณะซ่อมแซมอุโบสถหลังเก่า สมัยครูบาแล้ว แล้วก็ ซุ้มประตูด้วยเนอะ ก็ไปรวมบุญกับเปิ้นเนอะ เหล็กปูนหินดินทรายก็ไปติดต่อได้เนาะ นะ เอา จบข่าวสารงานบุญ เดี๋ยวตักตังไลน์หน่อยนะ ศรัทธาเนอะ มันพุ่งมาอยู่นะ มันพุ่งมาอยู่ พุกก็มีกิจกรรมนะ พุกมีกิจกรรม เดี๋ยวตักตังไลน์ เดี๋ยวเปิ้นจะน้อยใจ แม่ไพอัมพาพันธ์ ชัยเมืองยองเนอะ ตักมาตังไลน์ อันนี้เปิ้นอยู่บ้านเรินทรายทองปู้นนะ นี่แม่ก้า เปิ้นขายวัสดุอุปกรณ์หลายอย่าง ขอบคุณนะแม่เนอะ เจ้าอธิการวิชา สุจินโนเนอะ ตุ๊ปีชา เจ้าคณะตำบลม่วงน้อย เจ้าอาวาสวัดป่าตานเนอะ เปิ้นก็ทักมา แล้วก็ขอบคุณตังอาจารย์ปอครูสุทัศน์ กันทวังค์ตวยเนอะ ปอครู บ้านแซม แม่แดงอมรแตนดอกไม้เนอะ ตักมา หลานพัฒนันนะ โยมพัฒนัน วิจิตรไพศาล ก็ตักมา โยมชื่นใจ ไพวัน จากปางน้ำทุ สาธุ สาธุ ฟังอยู่เจ้า แม่แดง ดอกตาล้อมตวยเนอะ แล้วก็มีแปะนะหลวงเนอะ โยมปี้น้อย ปี้ยุพิน หอมมาลา ปี้น้อย ก็ตักมาตังไลน์ แม่ครูทองคำ ทิพย์วงศ์คำ จากเสาหิน ศรีบัวบานตวยเนอะ นะ โยมมนต์จากอันพุทธนิมิตตวยนะ ปอหลวงมงคล มูลชีพนะ อันนี้ก็ สท เฮาเนาะ ปู้นปี้อ้ายตายโหงเฮาอยู่หนองเงิก เป๋นกำลังใจ๋ตุ๊ลุงเนอะ แล้วก็มีแม่เดือนเพ็ญ ทิมหว่างตวย จากหนองฮานน้ำบ่อหลวง ฟังอยู่เจ้า ปอหลวงน้อยตวยเนอะ จากสันกำแปง ปอหลวงน้อยก็ฟังอยู่ แม่สุนี กองบุญตวย ยายไข่แก้วนี่ปู้นก้าเนาะ บ้านเสงห้าเนาะ แล้วก็แม่อุ้ยน้องตวยเนอะ อุ้ยน้องก็ฟังอยู่ แม่หลวงสายฝน จันทร์กุลนะ ปี้น้องหลายปิ้ง หนองผาขาว แม่จิรพันธ์ โมป้อ ปี้น้อง อันนี้ปี้น้องไก๋ จากปู้น แม่ขะจาน หนองบัว แล้วก็มีอันโยมดอยน้อยพัฒนา หนองหาน สันทรายตวยเนอะ สุวรรณ จินดาธรรม แม่เนอะ ขอบคุณเนอะ ชมรมสกาย 88 นะ แล้วก็คุณแม่กันดา ศรีเนตร จากหางดง ฟังอยู่เจ้า แล้วก็มีแม่ศรีดา คนงาม จากเวียงป่าเป้าตวย แม่จัน เรือนใส จากเวียงท่ากานเนี่ย พระครูณรงค์ โอ้ อันนี้เจ้าหมู่เนอะ เปิ้นเป๋นพระครูละ ปู้นไปอยู่ทุ่งผึ้ง อำเภอทุ่งช้าง จังหวัดน่าน ตุ๊ปีรงค์เนอะ ไหว้สานะครับเนอะ ฟังอยู่ แม่ทองคำ พรหมมินทร์เนอะ จากปู้น แม่แตงเนอะ กลุ่มเทพารักษ์ตวยเนาะ อ้าว จบข่าวสารงานบุญ จบงานหยังต่างๆ ต่อนี้ไปจะเป๋นบรรยากาศเนอะ ศรัทธาเนอะ จะเปิดสาย ศรัทธาได้โทรกั๋นเข้ามานะ โทรมาตักตาย Happy New Year ปี๋ใหม่นะ 089 ตักไปตังอุ้ยหล่าเนอะ วงสายยะ ฟังอยู่เหรอ ปี้น้องหางดงหาดนา 96 ปี๋แล้วนะ อุ้ยหล่า วงสายยะนี่เนาะ เอาละ สายแรกมาเนาะ เจริญปอน ไหว้สาเจ้าครูบายอง เจ้า เจริญปอนแม่น้อย เจ้า แต่ว่าฟังอันท่านพระครูเปิ้นปันปอนแปลเนาะ เพราะว่าตะปูนี่นะ ยายก็ต่อ ขออนุญาตต่อเลยเจ้าเนาะ สุวัตถิ โหตุ สัพพะทานะ ภะวะตุสีเนาะ ความเจริญสุขจงมีแก่ท่านในกาลทั้งปวง ทุกขะโรคะภะยา เวรา โสกา สัตตุ จุปัททะวา อะเนกา อันตะรายาปิ วินัสสันตุ จะ เตชะสา ทุกข์ โรคภัยและเวรทั้งหลาย ความโศกเศร้า ศัตรูและอุปัทวะทั้งหลาย ทั้งอันตรายทั้งหลายเป็นอเนก จงพินาศไปด้วยเดช ชะยะสิทธิ ธะนัง ลาภัง โสตถิ ภาคยัง สุขัง พะลัง ความสำเร็จ ทรัพย์ ลาภ ความสวัสดี ความมีโชคดี ความสุข และกำลัง สิริ อายุ จะ วัณโณ จะ โภคัง วุฑฒี จะ ยะสะวา สะตะวัสสา จะ อายุ จะ สิทธิ ภะวันตุ เต สิริ อายุและวรรณะ โภคะ ความเจริญ และความเป็นอยู่ มียศและอายุยืน 100 ปี และความสำเร็จกิจในความเป็นอยู่มีแก่ท่านนะเจ้า แล้วก็จะถ้าจบปอนตัวนี้ก็จะต่อภะวะตุสัพนะเจ้าเนาะ วันนี้ยายจะแปลนะเจ้า สะตะแปลว่าร้อยนะเจ้า วัสสาแปลว่าปีนะเจ้า เขาปอนบทนี้ก็จะปันปอนเงาอายุ 100 ปีนะเจ้า ไหว้สาเจ้า สาธุ สาธุ อ้าว เจริญปอน เจริญปอน ติด กับ ลุงนวล โอ้โห ปอนนั้น ปอนนั้นนะ นั่นละ ปอนนั้นอ้าย ฟังตลอดเด้อ ป้อหนานอ้ายจากแพะโป่ง ป้อหนานอ้ายแพะโป่งมาแล้ว ฟังตลอด ฟังตลอด โทรมาพร้อมกันเด้อ หนานอ้ายก็โทรมาพร้อมนะ นั่นละ ขอบคุณป้อหนานอ้ายหลายๆ เด้อ แพะโป่งนะ แปงอยู่ ฟังตลอด ฟังตลอดเนาะ สาธุ สาธุ โธ่ ป้อหนานอ้ายนี่เปิ้นมีสวนลำ สวนโมงเลยโธ่ พี่นี่ก็ฟุกอะ ก็ 5 โมงอะ สารอยู่ได้หมดอะ ตานตำวัด เจริญปอน ไหว้สาเจ้าตุ๊ลุง แม่พิมพ์เนาะ เจ้า ฟังเจ้าแล้วเนาะ เจ้า ฟังเจ้าละ ดีแล้ว ดีแล้ว เจ้า หลายเจ้าบ่ได้โทรมา โทรมาแล้ว กำ ลัง เจ้า สวัสดีปีใหม่ตวย ลุงเรือนเปิ้นเสียแล้วเหรอ ฮะ ไผ ไปว่าตุ๊ลุงอะ โอ้ เปิ้นเสียไปแล้วเอ้ย ลุงเรือนนะ เจ้า โอ้ อันนี้จังได้กันเนาะ เปิ้นก็ยังบ่เฒ่าแต่ว่าเด้อโล โอ้ 74 เจ้า 74 อ่ะ โอ้ แต่เปิ้นไปดีแล้วเนาะ เปิ้นสร้างบุญมาตึงอันเนาะ เฮาทำบุญ เจ้า เปิ้นนึงกะเนาะ เจ้า แสดงความเสียใจลูกหลานเปิ้นตวยนะ เจ้า แม่พิมพ์ ป่าแดด ขอบคุณหลายๆ นะแม่เน้อ เจ้า บุญ ให้การเนอะ เจ้า สาธุ เนี่ย อันนี้จังนะ ศรัทธาญาติโยมทั้งหลาย คนที่ฟังวิทยุเนี่ยนะ เปิ้นจากไปจัดหลายเนอะ ที่ว่าเปิ้นฟังก็ฮู้กำลุนพ้องหยังพ้องอ่ะ แต่แม่วันดีอ่ะ คุณแม่ของอันเนี่ย แม่วันดี เจริญปอน เจ้า ไหว้สาเจ้า ท่านเนิน ยังฟังอยู่เน่อ ชัดเจนดีเจ้า แม่จันสี สวัส ดีปีใหม่ตวย แม่จันสี สุขา แจ้งโฮลิน เจ้า ขอบคุณนะแม่เด้อ ชั ดเจนดีนะเจ้า ชัดเจนดีเนาะ สาธุ ไหว้สาเจ้า สาธุ ถ้าอู่นี่ก็อู่ดังๆให้หน่อย เอามาเสียงป้อย เจริญปอน แม่จันสม เจ้า นมัสการเจ้า อ๋อ อีกอ่ะ วันนี้ยังอยู่เชียงรายอยู่เนอะ ก็ปิ๊กมื้อแลงก่อน อ๋อ ปิ๊กวันนี้เนาะ ปิ ๊กมื้อแลงวันถูกบ้าน บ้านแม่สาว แม่อายเพิ่นก็จะ อันทำบุญหน้ากระสือกระตาบ้านเนี่ย อ๋อ ดีครับ เจ้า อัน วันนี้ครบถ้วนหมดแต่ โอ้ ได้ฟังธรรมยามเจ๊า เลขขวัญด้วย ได้ฟังอันท่านเจ้าคุณ เพิ่นฮ้องขวัญ เลขขวัญเนาะ เปิ้น ปัดเคราะห์หล่อหน ้า ปัดเคราะห์ปัดภัย โอ้ สุดยอดเลยวันนี้นะ เจ้า ผมก็ไปแล้วเหมือนกัน โ อ้ ม่วนดีแต้ แต้ วันนี้นะ คือกำลังใจเนอะ ตุ๊ลุงเจ้า โอ้ ขอบคุณแม่จันสมหลายๆเด้อ เจ้า สาธุ แม่ก็อันอายุ 98 แล้วเนา มาหลายวันหน่อย 98 ไปพินหยังก็ เทวดาเฮา เจ้า ไปกินเฮา เดี๋ยวสัก 9 วัน 10 วันก็ปิ๊กมาหาหมอเอง ไปมา เจ้า ก่อนเนาะ เจ้า เดือดร้อนหยัง กำลังใจนะเจ้า นมัสการเจ้า สาธุ สาธุ ดูแลไปนะ พระเจ้าคินเฮาเด้อ อดสายผ่อไป ผ่อ 98 เลย อดนำ 2 ปีถึง 100 ละ เจริญปอน เจ้า กราบไหว้สาเจ้าตุ๊ลุง แม่สุเกี้ยว ศิลาพร สิทธิ์เตี้ย แม่ห้องละปูนเนอะ อ๋อ วันนี้ก็มีบุญแหมวันหนึ่งอะ ตื่นขึ้นมา ก็ได้ยินเสียงน้ำเสียงธรรมจากตุ๊ลุงเด้อ ได้ไหว้พระ ได้ปอน ได้ฟังนิทานหลายเรื่อง โต้ปอนปีใหม่ตุ๊ลุงนี่ โอ้ ม่วนอกม่วนใจเด้อตุ๊ลุง ปอนโบหารน่ะ เจ้า โอ้ ปอนตุ๊ลุงวันนี้ยาวขนาดเลยเด้อ เจ้าเด้อ การหาพระครูอยู่ พระครูสัมยาวดีกะ อันนี้มัน ปอน เจ้า พระครูเปิ้นปอนตะวาเนาะ โต้ ถึงวันอะ วันนี้ตุ๊ลุงปอนปอนแบบยาว โอ้ เป็นบุญเป็นกุศลของ เกิดบุญด้วยกัน ศรัทธา เด้อเจ้าเด้อ เกิดบุญศรัทธาหมดอะเนาะ เจ้า ติดตามนำตัวอยู่เด้อเจ้า ขอบคุณเนอะ กราบไหว้ สา เจ้า สาธุ สาธุ สาธุเจ้า 0899556506 เจริญปอน เข้ามาใหม่เด้อ เข้ามาใหม่ เข้ามาใหม่ รูดไป เจริญปอน กราบไหว้สาครับตุ๊ลุง ป้อน้อยบุญปั๋น แต่ว่าประมาณสักกำ โอ้ อันนี้วันแล้วฟังตุ๊ลุงดีใจ บุกออกมาอยู่ ไม่เด้อครับลุง นั่นกะ นั่น ชัดเจนดี ชัดเจนดีเนาะ ครับผม ติดตามฟังตลอด แต่บ่เคยโทรละเดียวอะ หนุ่มปีนี้ก็โทรมาก็หยอดมาพ่องอะกะ ใหม่ๆ เพิ่นโทรพ่องละ หยอดมาพ่องนะ สองวันสามวันก็หยอดมา กราบไหว้สาตุ๊ลุงเด้อ ขอบคุณป้อน้อย เด้อ สาธุ สาธุ โตแต่ไปลางเด้อ แต่ไปลางเด้อ โตกับป้อน้อยนี่เป็นเก้า เป็นการตามเมืองฝางเด้อเนาะ กับป้อน้อยโทรมาให้คุณเนี่ย เหมือนกับมาถึงเมืองฝางอะ เจริญปอน ไหว้สาเจ้าตุ๊ลุง อันนี้ก็แม่จันเรือนใสมาละเวงตาการเนอะ เอาไปทั้งปีอะนะ แต่กะ ฉลองความแก่ปีหนึ่ง โอ้ เปิ้นเก่งเนาะ เปิ้นสังเกตอะ มีก็ฮอยตีนลง บ่มีฮอยตีนขึ้นเนี่ย โอ้ แต่กะ เพราะอันนี้เปิ้นมีปัญญาแล้วนะ เปิ้นมีปัญญา สังเกต มีก็ฮอยลงอะ ฮอยขึ้นบ่มีอะ ยักษ์น้ำกินหมดอะ แล้วมันไปไหนหมดเนี่ยล่ะเนาะ เปิ้นพิจารณาพอนะ โอ้ เปิ้นมีปัญญา เปิ้นพิจารณา เอาไปมาขึ้นได้ไปอยู่อุทยานบ่นี่ ขึ้นเป็นดีไปเนี่ย กลับดีไปนะ เอาเข้า เอาเข้านั่น เอาไปเป็นลูกน้องได้สบายนะ เกิดมามันจะเป็นหลวงตาแก่อะ ยักษ์อายอะ ละผ้าเหลืองหมดอะ ตบอกบ้าบบ้าบนี่ เก่งเป็นอย่างเอี้ยนะ พิจารณาลงไปก็ตายอะ ลงไปก็เสร็จเลยกะ สตินี่เนอะตุ๊ลุง โอ้ ขอบคุณแม่จันหลายๆ เนอะ เจ้า โอ้ ไหว้สาเจ้า สา ธุ อายุมั่นยืนยาว วันปีใหม่แล้ว เดี๋ยวก็ไปวัดไปวาตานเจดีย์ทรายกัน ตานขันข้าว เจริญปอน กราบไหว้สาเจ้าตุ๊ลุง โอ้ ฟังอยู่แล้วเจ้า อันนี้แม่สายทองเนี่ย ตัวแทนพี่น้องห้วยกาน พี่น้องห้วยกานเจ้า ชัดเจนดีเนี่ย 98.75 นี่เจ้า โอ้ ถึง โอ้ ปอนตุ๊ลุงนี่เอายาวๆ เด้อ คำที่ปั๋น สาธุ สาธุ วันนี้ก็ได้ ตื่นมาก็ได้ปอนแล้วเด้อเจ้า ตื่นมาก็ได้ฟังธรรม แต่ไปปอนอย่าแม่สุแก้วหวานน่ะเนาะ เออ นั่นกะ ขอบคุณแม่ ม่วนใจอะ ม่วน ตุ๊ลุงดอยก็เจ็บแก้วเลยตะคืนเนี่ย เจ้า ตะคืนแหละสุมาได้หลับละไปเนี่ย โอ้ เออ ฟังอยู่เจ้า สะดุ้งตื่นมาปวดตัวปวดตาเตงอันนี้ แล้วก็ปิดไปอยู่ต่อ ก็หลับต่อนะ ตี 1 ก็นาฬิกาปลุกก็ลุกมาเลยหั่น เจ้า หลับดี กำลังใจตุ๊ลุงนะเจ้า สาธุ สวัสดีเจ้า เจ้าวันสาเจ้า ขอบคุณแม่สายทอง ธัญญาแก้ว อันนี้เปิ้นเป็นนักร้องเก่า เปิ้นไปฮ้องปุ้น ที่พระบาทปุ้น โธ่ เจริญ ไหว้สาเจ้า อ๋อ อุ้ยนงอะ เจ้า อ๋อ อุ้ยนง เอาละเนาะ วันนี้แม่อุ้ยกะแอมกะไอได้ละ พอจะได้อยู่ สวัสดีปีใหม่เมืองไทยสากล Year of the Tiger ดิฉันเสือทอง เต่ายีมีสง่า 84 7 รอบปีแล้ว บ่แก้วชรา เดือนมีนาที่ 20 พริบตาเดียว เอา ใหม่ก็เอา เก่าก็บ่ละ ปีใหม่สองเตอ อันนี้เอาเตอนี้ดูก่อน สวัสดีปีใหม่ไทย ไทยสากล 2565 2022 สุขสมปอง ปรีดิ์เปรมเกษมศานต์ ได้สวดมนต์ข้ามปี มีเสียงธรรม นำเคาท์ดาวน์ส่งท้าย ปี สู่วันใหม่ นิวไทยแลนด์ ได้เห็นพลุพรุ่งพร่างพรายกระจายฟ้า สว่างตาสว่างใจหาได้เหมือน ใช่ว่าภาพนั้นลวงตาคราชมเพลิน โลกสะเทือนโลกแสงสีศิวิไลซ์ สวัสดีปีใหม่ไทยไทยสากล ชื่นกมลดลจิตใจหื้อสืบสาน นอนค่อนดึกนึกถึงคืนวันวาน เรื่องกล่าวขานเท่าไทยสมัย ไทยเปลี่ยนแปลง เมื่อโลกเราไร้พรมแดนแกนโลกหมุน มนุษยชาติสร้างสมดุลหนุนวิถี อยากสร้างสรรค์กิจกรรมประเพณี จักรราศีวิถีโคจรย้อนวันวาน ประเพณีวัฒนธรรมสอดประสาน ฮีตฮอยนั้นคงอยู่ได้บ่แปรผัน คริสต์มาสสารทจีนหรือสงกรานต์ ปีใหม่ไทยญวนจีนพม่าบ่ว่ากัน ประเพณีปีใหม่ไทยใสพิสุทธิ์ เหล่าชาวพุทธสวดมนต์ข้ามปีทวีผล ปีเก่าไป ปีใหม่มาสาธุชน จิตกุศลโลกธรรมนำชี้ทาง ธรรมชาติกับมนุษย์สุดประเสริฐ ถือกำเนิดอยู่ร่วมกันสำคัญหมาย สัจธรรมคือชีวิตจิตใจกาย ตามจุดหมายกฎไตรลักษณ์ประจักษ์จริง ขออาราธนาคุณพระศรีรัตนตรัย บันดาลให้สุขสงบสว่างใส มีสุขะพละหังแข็งแรงแกร่งกายใจ คิดสิ่งใดสมประสงค์จงทุกประการ วันสงกรานต์ปีใหม่ไทยไทยสากล เป็นมงคลดลจิตใจให้สืบสาน วัฏจักรชีวิตร่วมร้อยปีมีพลัง เป็นความหวังสร้างชีวิตชิดชายแดนชราชน วันพูกก็ไปโยงเข้าบ้านด้วยกัน ได้จะโลดถึงดอยนางแก้วนะ ไหว้สาเจ้า เจริญปอน อุ้ยนงลักษณ์เนอ จตุรัตน์หรือว่าชัยดวงแก้วนะ เจริญปอน ครับ ไหว้สาตุ๊ลุง เอ้า มาแล้ว มาแล้ว ป้อบุญตัน บุญปันมาแล้ว ตลอ ดนะท่านเด้อ อ๋อ สายบุญโทรแต่เช้าแล้วได้บุญเดียว บุญตัน นัก ป่าไร่ กำลังใจถึงเด้อ โอ้ ขอบคุณนะปอนเนอ ไหว้สา สวัสดีปีใหม่โตย 60 ผู้ใหญ่ตี้ตุ๊ลุงเคารพนับถือ แถมท่านหนึ่งเนอ ป้อบุญตันป่าไร่สามยอด เจริญปอน กราบนมัสการ ขอถวายความเคารพอย่างสูง ปีใหม่เมือง หลวงพ่อมานิด สายบุญ บ่โทรก็บ่ได้ กึ๊ดเตอหากัน กำลังใจมันมาให้แล้ว ฟังไปก็ม่วนไป เพิ่นโทรไป โอ้โห มีเจ้าบุญเจ้ากุศลปนๆ กันตลอดเนาะ ครับ ฮับได้ทั้งนั้น ประเทศไทยเฮานี่ ตรุษจีน ปีใหม่สากลวันที่ 1 ปีใหม่เมืองเมษาเนาะ ของดีๆ เข้ามา เฮาฮับได้หมดอะ ของใหม่ก็เอา ของเก่ายังบ่ละ ก็บ่ละ อย่างแม่เปิ้น อ่านสอนแบบนี้นะเนาะ แต่ทุกๆ อย่างให้มันดี เฮาก็ส่งเสริมได้ อย่าไปหื้อมันลืมเป็นตำนานเนาะ ก่อเจดีย์ทราย ตานตุงวันพญาวัน วันปากปี เฮายังตุงไว้ตะกี้เนาะ ปัดเคราะห์ร้อนน้ำ โอ้ เสียงจะดีนะ ท่านเจ้าเนี่ย โอ้ เด็ดแต๊แต๊ ไอ้ปัดเคราะห์ร้อนน้ำ เดี๋ยวบ้านก็กำลังใจ วันพูกนี้ผมก็จะสืบชะตาวัดชะตาบ้านเนาะ แล้วก็พระเจ้าจะเข้าไหว้มาหำน้อยก็ส่งเคราะห์บ้าน แล้วก็สืบชะตา ลงฝ่ายหมดละ ตกลงไปเลยนะ ทั่วหมู่ที่ 9 เชื่อมกับหมู่ที่ 2 ละ วัดพระแม่แดงหลวง พระแม่แดงหมู่ 9 ด้วยกันหมด โอ้ เข้าท่า แต่ว่าเพิ่นมาขนทราย ก่อเจดีย์ทราย เขาก็ก้อยฟื้นฟูเนาะ ละอ่อนมาถ่ายรูปถ่ายภาพ หื้อพ่อแม่แชร์ไปหากัน เดี๋ยวดู ครับ พ่อแม่แดงไปดีม่วน ตกลง ครับผม อยู่ดีมีสุขนะตุ๊ลุงนะ ทุกคน ทุกผู้ทุกท่านเนอะ เอา สั้นๆ นะ อย่าพอละ สาธุ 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 หลวงพ่อมานิต ถาวโร สำนักสงฆ์หอมบุญ เปิ้นจะสืบชะตาด้วย แม่พันธุ์ก็เปิ้นจะสืบชะตา แม่พันธุ์เด้อ เจริญปอน ไหว้สาเจ้า ตุ๊ลุงเจ้า แม่จันติบอ่ะ เจ้า แม่จันติบ เกตกาลาม วันนี้จะไปวัดตะกำอ่ะ วันนี้นะ ฝากอันไหว้สาบารมีธรรมหลวงพ่อด้วยเนอะ สันติเจติยากร เกตกาลาม เจ้า หลวงพ่อเปิ้นใจดี มีเมตตาธรรมสูงเนอะ ไปวันที่ 24 นิมนต์ไปด้วยเนอะ 24 นะ นิมนต์ไปอันบนดอยนางแก้วนะ โอ้ เปิ้นไปหมู่เจ้า ไปนอนตรงนั้นสักคืนก็ได้เหรอ ไปนอนตวยตุ๊ลุงเขาแหละ เจ้า ขอบคุณแม่จันติบหลายๆ เด้อ ไปวัดไปวาเนาะ เจ้า สาธุ แม่จันติบ ปวดต้มแจ่มห้ามดีนะเนี่ย ปวดตัวเกยตกน้อยมาแล้วนะเนี่ย กิ่งร้อนๆ นี่เนาะ ปวดมาปัดก่อน เจริญปอน กราบไหว้สาเจ้า ตุ๊ลุงเจ้า ฟังเลยนะ แม่สมมาตรอะ เจ้า แม่สมผัส ฟังทุกทีเลย ฟังตุ๊ลุงเทศน์ธรรมก็ม่วน เทศน์ธรรมกำเมือง แม่ย่อย สันทราย สาระกาลิวิจสูตร แม่ย่อย สันทรายเนาะ คืนนี้ก็โทรมาตามสักคำ บ่เป็นหยัง ก็โทรมากัน บุกก็มาอยู่เนาะ บุกก็มา แน่นหนาแท้ ติดแล้วเนาะ เจ้า ขอบคุณแม่สมผัสเนอะ เจ้า บุญฮักษาเนอะ อยู่ดีมีสุข เจ้า กำลังใจให้นะเจ้า สาธุ สาธุ เจ้า เอิ้นเปิ้นดังพ่อครูโอนด้วยเนอะ เปิ้นอันใดก็พ่อครูโอน ปุถุบันเป่า บันเป่า แม่บัวพัดก้างหงส์เขาเหรอ เจริญปอน กราบไหว้สาเจ้า ตุ๊ลุง โอ้ อันนี้แม่สีทอนก็เสียงป้อยดี แม่สีทอนเนาะ เสียงกระตันนั่นเลยเนี่ย จันอยู่ เวลาหลาย เสียงออกเสียงกันมากันเนี่ย เวลาหลายอยู่ หันโผล่มาเป็นกำเป็นกำน่ะ หนองบัว ไชยปราการเนาะ เจ้า ฟังแต่เจ้าแล้วเนี่ย ดีกะ ดีกะ ไชยปราการ เจ้า ชัดเจนดีเนอะ วันนี้นะ โอ้ ดีละ ดีละ ไปวัดอยู่เนาะ ดีละ ตานกองเจดีย์ทราย ยินดีนะ เจ้า สาธุ สาธุ เจ้า เอิ้นเปิ้นดังปอพิบูล อ้ายเสาเด้อเนอะ พี่น้องจากโบกก้าง หมู่ 2 เปิ้นมอบหนังสือมา ปอพิบูล แม่จันฟอง อ้ายเสา เก็บไว้อย่างดีจะเอามาออกรายการ เจริญปอน ไหว้สาครับลุง โอ้ ปอหนานประเสริฐ นาแดงน้อย ติดตามแล้วก็ติดเต้าครับเนาะ ที่นั่นก็ม่วนเนาะ เรานี่ย้ายก็ม่วนดีครับเนาะ ชัดเจนดีครับ ฟังเขาเรียกเขาเล่าไงครับ นาน้อยนาแดง ครับ จังหวัดน่าน ผมจะของไก่เด้อ กำลังใจตุ๊ลุงนะครับเด้อ ขอบคุณปอหนานนักๆ เด้อ ครับเด้อ ครับ สุขภาพ สาธุ ที่เขาลงไปปีใหม่เกี่ยวมาถึงแล้ว ก็ขอให้มีอายุมั่นยืนยาว อย่าได้เจ็บได้เป็น อย่ามีโรคภัยเบียดเบียนครับ มีความสุข ได้ครับ เนี่ย ถ้าเป็นอาวุโสก็ เทศน์ต่อไปครับ เป็นที่ สาธุ พึ่งที่อาศัยครับ ครับ เจริญปอนเด้อ ปอหนานเด้อ ครับ เอิ้นเปิ้นดังปอหนานสุนทร บุญยสิงห์ตุ้ยเนาะ ตังปอครูเกษม ปัญโย หน้อยปัญจอย เจริญปอน โอ้ เจ้าฟังแต่เจ้าแล้วเนาะ ตุ๊ลุง แม่หยัง แม่หยัง แม่จันหอมเจ้า แม่จันหอมเนาะ เจ้า ชัดเจนดีเนาะตุ๊ลุง ป่าตึง ม่วนดีตุ๊ลุง เล่าคำเล่าหยังมันม่วน ตุ๊ลุง ผู้ก็มาอยู่ ผู้ก็มา เตรียมทำอยู่ กราบนมัสการเนาะ ตุ๊ลุง ป่าตึงหลวงปู่หล่าเนาะ เจ้า อ๋อ ดีละ ขอบคุณเนอะ แม่จันหอม แม่จันหอม บนโดสันน้ำเมง เราฟังอยู่ เจริญปอน ไหว้สาเจ้า ตุ๊ลุง ไหว้สาอารักษ์เจ้า อ๋อ อันนี้ไชยปราการเนาะ เจ้า ฟังตุ๊ลุงอยู่นะเจ้า อ๋อ ขอบคุณหลายๆ เด้อ เจ้า เจ้า ไชยปราการ ไหว้สาเจ้า ตุ๊ลุง เจริญปอน สาธุ สาธุเนอะ อยู่ดีมีสุข 089 955 6506 แถม 5 นาทีก่อน เจริญปอน เจ้า ตุ๊ลุง เมตตา เมตตาใน โตก็ยังหลวงพ่อมานิดว่านะ หมดได้ เป็นหยังโทรมาเด้อ เมตตาใน โทรหาตุ๊ลุงแล้วก็สบายใจอะ แจ้ห่ม แม่ก็แม่ฟองเขานั่นกับลูกหลานนี่ มาจากเชียงโฮม นั่นกะ เมตตาใน เมตตา เมตตาใน แม่ฟองเขาเนี่ย ลูกควายเนี่ย แม่สงเหมเขาเนี่ย แม่หยังก่อ ฟังตลอดอะ ยินดีเมตตา ฮะ ง่ายเลย ไปทำบุญกันหมดเนาะ นั่นกะ กินของงายแล้วก็ กินเจ้าเนี่ยกะ เทศน์ธรรมอานิสงส์ปีใหม่เมือง เจ้า ตุ๊เจ้าน้อยเทศน์ ตุ๊ลุงจะเทศน์เนอะ ก็เขาเฮียนหนังสือ ปล่อยเขาเทศน์ สาธุ สาธุนะแม่เนอะ ก็เทศน์ธรรมก็เทศน์ก่อนที่เปิ้นจะบิณฑบาตอ่ะ มัน ยาวเหมือนกันอ่ะ เจริญปอน สาธุ กราบไหว้สาเจ้า แม่น้อมนะ ตุ๊ลุง แม่น้อมนะ แม่อินทนิน สิติ อยู่แม่สะน้อยเนอะ สวัสดีปีใหม่เมืองเนอะ เจริญปอน อายุ วรรณะ สุขะ พละ ปฏิภาณ ธนสารสมบัติเนอะ เจ้าค่ะ ขอบคุณหลายๆ เด้อ ทุ กคนเนอะ ที่ฟังรายการเฮานี่ ขอให้โชคดี มีสุข อยู่เย็นเป็นสุข สุขภาพแข็งแรงกันกู้ๆ คนเนอะ สาธุ จ้า โอ้ สาธุ ชัดเจนดี ก็สะดุ้งตื่นปิ๊กขึ้นมา โอ้ ตุ๊ออกมาแล้ว เปิดวิทยุ เจ้า ชัดเจนดีเจ้า ชัดเจนเนาะ ขอบคุณ ฝนตกก่อเจ้า มีฝนเจ้า มี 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 นี่ก็มีเหมือนกันนั่นน่ะ แต่ก็บ่พอฮ้อนเท่าไหร่ อันนี้ฮ้อนอยู่ นิดหน่อยนี่นะ แต่ว่าน่าจะลมแฮงหน่อยเนี่ย น่าจะอันฝนบกบก หายแซ่บหนี เจ้า ขอบคุณแม่อินทนินหลาย ๆ เจ้า สุขภาพแข็งแรงนะท่าน สตางค์ก็เอาหื้อในหลักไปแล้วเน้อ ทั้งแม่อินทนินแล้วก็ของอันแม่จงดี เจ้า แม่จงดี เชื้อกันทา แม่ อันนี้ สาเจ้า ไหว้สาเจ้า แม่จันสีอ่ะ เจ้า ก็แต่ไม่นอนตานแต่แม่ก็ดีใจ เขากลุ่มแม่เขาก็มีแล่นลูกไม่ ลูกสุดท้ายมีหมู่โทรมาอันหลายมาละก้า หมู่น้องเลยก็หมู่น้อง พอได้ยินเสียงกันนะก็พอใจแล้ว ไม่นอนได้ท้องตัดแม่ไปนี่เจ้า ต่อแต่แม่จันน่ะ แต่วันนี้ปี้น้องยองหลายคนเนาะ ดีใจแต่ว่า ขอบคุณทุกคนเนอะ เฮาอยู่นี่ ทุกคนเนอ ได้ยินเสียงก็พอใจแล้วเจ้า พอใจแล้ว ไม่น้อยใจนะว่า กดดันกันนะเจ้า แต่ว่ากดแต่ไม่ได้น้อย มันน้อยมากเจ้า อดเอานะ ก็ยินดี แก่ความเป็น ทุกคนเนอะ สาธุ อันนี้ไปวัดด้วยกันเนอะ สาธุ อ้าว แหมสายในสุดท้าย มีก่อสายสุดท้าย โอ้ มันเต้นแล้วก็หา 54 อ้าว เปิ้นบุญมาละ บุญมาละ อ้าว แหมสาย ก่อมๆ อ่ะ เจริญพร ไหว้สาเจ้า อันแม่หยัง แม่หยัง บ้านแม่น้อย บ้านท่าโทก ตำบลทุ่งฝาย อำเภอเมืองลำปางเจ้า บ้านท่าโทกเนาะ ลำปาง เจ้า ดีกะ ดีอ่ะเนอะแม่เนอะ ฟังไว้ ฟังบุญญาวาสเนาะ เจ้า ดีแล้ว ฟังบุญญาวาส ดีแล้ว เจ้า โอ้ เดี๋ยวก็ไปหมุนคลื่นไปนะ พระครูอภิวัฒน์เปิ้นจะต่อตุ๊ลุงนะครับนะ เดี๋ยวฟังต่อเนอะ เจ้า เจ้า สาธุ สาธุ เอา ตุ๊ลุงขอหยอบหยั่งก่อนเน้อ พูกเจ้า ไผบ่ตันก็โทรมาแถมเนาะ พูกเจ้ามาอยู่ ยายน้อยกาดนัด อันนี้เปิ้นมาแปลปอนด้วยเนอะ ป้อหนานอ้ายแพะโป่งเนอะ ยายก็ว่าป้อหนานอ้าย ป้อหนานอ้ายนี่เปิ้นเป๋นจานวัดเนาะ เป๋นจานวัดแพะโป่งเนอะ บ้านหุ่งพุ้นนะ แม่พิมพ์ป่าแดด แม่จันสีสุขา แห่ง แจงโฮลินนะ แล้วก็มีแม่จันสมมานีจักร ไปดูแลแม่ แล้วก็แม่สุขแก้วศรีลาพร ป้าน้อยบุญปั๋น มโนคร เสาหินฝาง ขอบคุณป้าน้อยเนอะ สวัสดีปีใหม่ด้วย แล้วก็แม่จันเรือนใสในเวงตาการ แม่เลี้ยงใจบุญ แม่สายทองธัญญาแก้ว อันนี้อยู่ห้วยกาน ปี้น้องตัวแทนห้วยกาน แล้วก็อุ้ยนงเนอะ อุ้ยนงเปิ้นก็มาอ่านก่อน อายุ 84 แล้วนะ อุ้ยนงนี่ แล้วก็ป้อบุญตันป่าไร่ เจดีย์สามยอดเนอะ หลวงพ่อมานิต ถาวโร สำนักสงฆ์ห้องบุญ เปิ้นจะสืบชะตาเนอะ ไปปากาไปสืบชะตา แม่จันติบเกตการาม แม่สมผัส แม่ย้อยสันทราย แม่ศรีทร หนองบัวไชยปราการเนอะ ป้อหนานประเสริฐ นาน้อยนาแดงจากจังหวัดน่านเนอะ แม่จันหอมป่าตึงหลวงปู่หล่า นะ แล้วก็แม่สวรักษ์ไชยปราการ แม่ตะนายแจ้ห่มลำปาง แม่อินทนินศรีติ อันนี้จากแม่สูนน้อยฝาง แม่จันสีบ้านมะกอก สุดท้ายแม่น้อยบ้านท่าโทกลำปางนะ ได้อยู่ 25 สาย ว่าได้ 26 สายก็พอดีอะนะ มันแถมซาวก็พอดีละ วันนี้ตุ๊ลุงนำรายการจากลาศรัทธาไปก่อนเนอะ ศรัทธาเนอะ พูกเฮาก็มาฟังกันแหม นะ ก็เดี๋ยวก็ไปหมุนคลื่นไปไหนฟังอาจารย์พระครูอภิวัฒนวิกรมกันต่อไป ตุ๊ลุงก่อน จะไปไขศาลากันเนอะ เดี๋ยวคุณธรรมะกันรู้ๆ ละนะ อยู่ดีมีใจเหมือนกัน จุกู้จุตานเนอะ จัตตาโร ธัมมา วัฑฒันติ อายุ วัณโณ สุขัง พลัง